สงฆ์ครูบาอาจารย์ พระ สถานีวิทยุพระ เผยแพร่ เจ้าหน้าที่ สามารถร่วมทำบุญ ครูบาอาจารย์ บัญชี 5 ทางสถานีวิทยุคลื่น คณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ พระนักจัดรายการ สถานีวิทยุพระนักเผยแพร่ เจ้าหน้าที่ ผู้จัดรายการ เครือข่ายสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชา ขอเชิญพุทธศาสนิกชน นักศีลนักบุญทุกท่าน ร่วมทำบุญหล่อเทียนพรรษา ประจำปี 2566 เพื่อสมทบทุนโรงเรียนทุ่งโป่ง ตำบลเมืองปาน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง และสถานีวิทยุเพื่อการศึกษา วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์ ร่วมทำบุญแผ่นเทียนธรรมจักร แผ่นละ 20 บาท หล่อเทียนพรรษา ถวายวัดพระบาทอุดม ตำบลเวียง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ หรือร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา หล่อเทียนพรรษา จำนวนเก้าเล่ม และถวายเทียนพรรษา 15 หัววัด วันที่ 15 กรกฎาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ถึง 17 นาฬิกา ณ วัดทุ่งโป่ง ตำบลเมืองปาน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง เดินทางไปร่วมบุญถวายเทียนพรรษา ในพื้นที่อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ณ วัดพระบาทอุดม อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 13 สิงหาคม 2566 เวลา 14 นาฬิกา สามารถร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี โครงการพัฒนาการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง หมายเลขบัญชี 536 303 4255 ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป๋นสรณะตี้ปึ้ง ขอกราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้า จุ๊ต๋นจุ๊องค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวยเน่อ เจริญปอนมายังบรรดาป้อออกแม่ออก ศรัทธาต้านสาธุชน นักศีลนักบุญคุณดีตังหลายเนาะ บ่ว่าจะเป๋นป้อหลวงแม่หลวง ตังป้อลุงแม่ป้า ปี้ป้าน้าอาวอาเนาะ ศรัทธาตินจ้องห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำจายญิงตังหลาย ตกบ่ายมาแลงมา ก็มาฟังรายการ รายการนี้เปิ้นก็ตั้งจื้อว่ารายการสาระธรรมยามแลง ยามบ่ายเน่อ ซึ่งวันนี้ก็ดำเนินรายการ โดยต๋นโตแห่งอาตมาภาพเกล้ากระผม ตุ๊ลุงหนานชัยวัฒน์ นาคเสโน จัดรายการอยู่ตี้บุนวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ วันนี้ตุ๊ลุงก็ได้รับฉันทานุญาตจากอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม ผอ. คลื่นสีขาว วันนี้เปิ้นติดศาสนกิจเนอะ ก็เลยมอบหมายถวายเวลา หื้อตุ๊ลุงได้จัดรายการแตนเปิ้นกำอี้นะ ตุ๊ลุงก็บ่ได้ไปไหน ก็จัดรายการแตน อู้จ๋าปราศรัยกับป้อออกแม่ออกศรัทธา เด้อ ตี้อยู่ตังบ้านตังจอง ก็มาปะกันวันนี้เนาะ ก่อนที่จะอู้เอิ้นไปตังหน้าตังใน ตุ๊ลุงก็ขอเอิ้นเอ่ยไปตังสถานีวิทยุกันเด้อ ตี้เปิ้นฮับรายการ ช่วงเวลาตั้งแต่ 15 ถึง 17 นาฬิกา ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นชุมชน คลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสักเฮาเนอะ FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์เนอะ ก็โซนใต้สายใต้ก็ฟังกันไป ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ พี่น้องเมืองฝาง แม่อาย ไชยปราการ ซึ่งระบบมันได้ยินดู เมืองฝางท่ามันได้ยิน ขอบคุณสถานีคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม ของวัดฝายหินเนอะ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ องค์ขลงในเมืองก็ฟังกันไกล แผวหลายดอย แผวปุ้น แผวลำปาง แผวเจียงฮาย แผวเจียงดาวเนาะ ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม วัดบุปผาราม อำเภอแม่แจ่ม FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ และขอบคุณสถานีวิทยุบ้านทุ่งเรดิโอ บ้านทุ่งเรดิโอนี่ก็ FM 89.50 ของปะดมเนอะ อำเภอสันป่าตอง แล้วก็วัดบุญวาทย์วิหารด้วยเนอะ นะ วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง FM 106.50 นะ พี่น้องลำปางก็ฟัง กันไปเนาะ อันนี้เป็นรายจื้อรายนามของสถานีวิทยุที่เปิ้นฮับคลื่นไป ตอนบ่ายตอนแลงเนอะโยมเนอะ ก็ฟังกันไป รายการสาระธรรมยามแลง วันนี้ตุ๊ลุงก็จะเอาธรรมมาว่าตวย เอาธรรมมาเตศน์มาว่า แล้วก็ จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เล่านิทานเนาะ ตามแบบฉบับของตุ๊ลุง ในฐานะที่ว่ามาตกมาแตนครูบาอาจารย์นะ โอ้ เปิ้นได้แตนตุ๊ลุงหลายละนะ ตุ๊ลุงก็สนองงานครูบาอาจารย์อีกกำหนึ่ง จะเติมได้มา คุนก็ป่วย คอมก็ป่วยละเข้าแล้วนะ อาจารย์เน้นหลักไปก็แตน พระอาจารย์มหาสมชาติพ่อง ท่านพระครูอภิวัฒน์พ่อง บัดนี้ก็ปอยังแควนมาพ่องเนาะ ยอคอได้พ่องละนะ ก็เลยมาเข้ารายการอู้เอิ้นกับป้อออกแม่ออกศรัทธาเนาะ หื้อได้ฮู้ได้ยินกัน แต่วันนี้คุนจะฟังกันนักกันหลายหมู่เนอะ เปิ้นเก็งกำไรกันนี่วันเนี้ย ฮู้ตางฟังกันนะพวกมัน หมู่นั้นเนาะ ก็ปิ้นหยังเนอะ ศรัทธาก็ฟังกันไป มาปะกันวันนี้ก็ตรงกับวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 16 วันนี้นะ มิถุนายน พุทธศักราช 2566 เข้ามานี่กึ่งเดือนแล้วเนอะ เดือนมิถุนานี่นะ มิถุนานี่จะมี 30 วันเนาะ วันนี้วันที่ 16 ก็ฮู้ตางกันบอกก่อนเป็นยังไงนะ เอาละ ต่อไปเอาเกร็ดความฮู้เล็กๆ น้อยๆ มาเล่าสู่จู้กันฟังกันเนอะ สว. เฮาเคยเล่าแล้วนะ อันนี้มาปัดฝุ่นนำกำก็โม่นอยู่นะ มันเป็นอย่างเปิ้นว่าแต๊นะ สัจธรรมความจริง ก่อนที่เฮาจะถึงวัย สว. เนอะ เกมเนอะ เกมโตเนอะ เกมปัจจัยเงินทองที่หามาได้ก็เก็บงำไว้พ่องหลวงเอ๋ย เพราะว่าค้อนมีเหตุเอ๋ย ก็ได้แต่ปิ้นอย่างอี้นะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ เมื่อว่าเฮามีเงินกันมาแล้ว หาได้เงินทั้งชีวิตแล้ว ก็ต้องใจ๊เงินหื้อปิ้น ใจ๊หื้อปิ้นนะหลวงเนอะ แต่ว่าในปัจจุบันนี้ ผู้สูงวัยหรือว่า สว. ส่วนมาก ทุกครอบครัวตกอยู่ในสภาพปิ้นปี้เล้งเด็กว่า ปิ้นปี้เล้งเด็กจะหื้อหมายความว่าใดตุ๊ ซึ่งก็คือหลานนี่ หลานของตนเองนั่นเอง ถึงกันนั้นก็ตามเต๊อะ ระดับความเป็นอยู่ของผู้สูงวัยนี่ ก็ยังขึ้นอยู่กับอายุ จึงมีคุนเขนขึ้นมาเปรียบเทียบเนอะ แต่ละช่วงชีวิตเนี่ยนะ เป็นลูกบอลพ่อง เป็นลูกหยังต่างๆ ดังจะเปรียบเปรยต่อไปนี่นะหลวงเนอะ หากว่าเฮาอายุ 50 ปี๋นะก็กึ่งร้อยละ ป้อก็ดี แม่ก็ดี อายุ 50 ปี๋ เฮามีลูกมีเต้าแล้วเนาะ เปิ้นเปรียบเหมือนบาสเกตบอลนี่ ที่ทุกคนที่จะต้องการแข่ง แย่งชิงกันนะ ลู่กันหั้นนะ ลู่ชิง ชิงกัน แย่งกัน เพราะหยัง เพราะยังสามารถนะ เฮายังสามารถหาเงินเข้าบ้านได้ หาเงินหาคำเข้ากระเป๋า เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้ ดูแลบ้านได้ แล้วก็ปิ้นปี้เลี้ยงได้ เพราะหลานกำลังแบเบาะอยู่ หลานตัวน้อย แล้วก็ไว้วางใจได้ดีที่สุด ก็เพราะเห่อหลานนั่นเองนะ ฮักหลานเนี่ยมันเหลือลูกว่าเขาว่า แล้วก็ปอว่าเฮาอายุ 60 เนี่ยมันวัยเกษียณแล้ว อายุเฮา 60 ปี๋เนี่ยวัยเกษียณแล้วลุงเอ้ย 60 ปี๋ บ่หกเต็มตัวกะ ก็เหมือนวอลเลย์บอลว่ะนะ เปิ้นเปรียบเหมือนลูกวอลเลย์บอล แย่ง ปิ๊นตี้ต้องการ แย่ง กันรับลูกอะนะ ประคับประคองบ่หื้อลูกนะตกถึงปื้นดิน ทั้งนี้ก็เพราะว่าปิ๊นวัยตี้แข็งแรงอยู่เนี่ย บ่าแข็งแฮงตังอยู่ ทำการทำงานได้หลากหลายอยู่ วัยปลดเกษียณเนี่ยยิ่งมีเวลาดูแลหลาน ดูแลหลานซึ่งก็กำลังเติบโตเป็นเด็กชั้นประถมพอดี แน่ เข้าโฮงเฮนแล้วนะ ต่อไปอายุเฮา 70 ปี๋แล้วนะ ก็เปิ้นเปรียบเหมือนลูกเหมือนกัน เหมือนลูกฟุตบอล เอา เป็นลูกบ่าคูบอลลุง มันลูกบ่าคูบอลนี่แล้วก็ไผๆ ก็แย่งกันเตะว่ะ ดู เตะพร้อมกับตี้จะเตะออกจากตัวเอง นั่น ไป ไกลๆ อะเนาะ ลู่กันเตะไปไกลๆ ได้ทุกเมื่อ ส่วนว่าหลานนั่นก็ใหญ่แล้วนี่ โตแล้วนี่ เข้าโฮงเฮนเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว บ่ต้องการให้ดูแลอีกต่อไป หลานก็ใหญ่แล้วน่ะ แล้วก็ปอว่าเฮาอายุ 80 ปี๋ลุง 80 ปี๋ ไข่โหมันไห้แล้ว เอา อายุ 80 ปี๋ก็เปิ้นเปรียบเหมือนลูกกอล์ฟนี่ ลูกกอล์ฟที่เปิ้นตีกอล์ฟนั่นนะ ลูกกอล์ฟไปเลย ทุกๆ คนก็ต้องการสวิง ตีไปหื้อไกลๆ ถึง 250 หรือว่า 350 หลาว่ะ ไกลยิ่งไกลยิ่งดี คือ ปิ๊น ยิงไปหื้อไกลๆ ตีไปหื้อไกลๆ จะดีมาก หรือตีลุงหลุมไปเลย ก็คือลุงขุมอะ สุสานหรือว่าฮวงซุ้ย เปิ้นว่าโฮลอินวันไปเลยยิ่งดี เอี้ย ศรัทธา เมื่อว่า ปิ๊นดังนี้เช่นนี้แล้ว ผู้ตี้สูงวัยสูงอายุเนี่ย วัย 60 ปี๋ก็ดี 70 ปี๋ หรือ 80 ปี๋ ก็ควรที่จะเฉลียวใจ ฉุกคิดนะ ฉุกคิดมาหน่อย ใจ๊ความคิดผ่อง อย่าหื้อกาลเวลาทำลายความสุขของต้านได้ อยากจะซื้อกิ๋นหยังก็ซื้อ ใค่ซื้อหยังก็ซื้อนะ อยากจะกิ๋นอะหยังก็กิ๋นผ่อง บ่ต้องลังเล แล้วก็อย่ามัวเมาแต่เสียดายเงิน เสียดายตังค์ มันเส้งไปเนี่ย เสียดายเงินตี้จะต้อง ต้องฮู้ไว้ว่า ถ้าเฮากะพริบตากำเดียว หรือเฮาแผบตานะ แผบตากำเดียวบ่กี่ครั้ง โอ้ ก็ก๋ายเป๋นลูกกอล์ฟตี้ถูกตี๋แล้ว ถ้าหันโดยกับก๋านเปรียบเทียบนี่นะ ส่งไปก่ะ อู้ไป อู้เจ้าหมู่เจ้าฝูงไป หื้อคนในวัยเดียวกั๋นฮู้ ตระหนักเถิงว่า เปิ้นว่าตระหนักเถิงว่าต้องฮักษาสุขภาพดีๆ เน่อ สุขภาพเนี่ยเฮาได้ช่วยเหลือตัวเก่าได้ บ่ได้อุ้มลุกปลุกนอนกันอย่างอั้นซ้ำฮ้าย เคดตึงคนป่วย เคดตึงคนเฝ้าเนอะ อันนั้นน่ะเนาะ แต่จะไปเคดนะ ต้องดูแลกันเนาะ ฮักษาตัวเอง เรื่องนอกกายวางเสียให้สิ้น นี่ แล้วก็หาเวลาพักผ่อน ไปทัวร์ผ่อง ไปแอ่วผ่องเนี่ย เปิ้นจะไปหล่อเตียนก็ไปหล่อเนาะ ไปหันเจ้าหมู่เจ้าฝูงหลาย โอ้ย มันโม่นลุงเอ้ย ไปผ่อไปกอยเปิ้น เปิ้นจะมีกิจกรรมหล่อเตียน แบบวัดตุ่งโป่งอ่ะ เก็บไว้หล่อ เปิ้นเก็บสตางค์น่ะ เก็บสตางค์ก้ารถตะหือ เอาไป สตางค์หอมเจ็มเมโลเมเนาะ เก็บไปซื้อแผ่นธรรมจักรอัน 20 บาท 5 แผ่น 100 5 แผ่น 100 ลุงนะ บ่ได้ไปก็ฝากเปิ้นไป หาความสุข เงินเหลืออีกนะ เงินเหลือหลาย เก็บไว้ทำบุญ เปิ้นว่ารีบทำเถอะ ก่อนที่เฮาจะหมดลมหายใจโดะลุง เปิ้นว่าปล่อยไม่ลง ปลงไม่เป็น เย็นไม่ได้ เท่ากับตายผ่อนส่ง จบ เอา คุณโยมยุพิน หอมมาลาเนอะ นี่นะ เขาทาเนอะ ปี้น้อย หน้าศาลากลาง ส่งเข้าประกวด แล้วได้มีอยู่นะ มีแถมอยู่หั้น แม่เดือนเพ็ญ เขานะ มนต์นะ ศรัทธา ฟังไปแล้วก็ปิ๊นคติเตือนอกเตือนใจ เอ๊ะ ตุ๊ลุงจะเปิดสแตนบายตังหลังดังไปใช่ไหมเนาะ เข้าในไมค์ก็เสียงซ้อนๆ กันเนาะ เอาละ ศรัทธาญาติโยม เอาอันนี้มาว่าแถมกำหนึ่งก่อนนะ ตุ๊ลุงก็เก็บไว้หลายอันหลายอย่าง ของป้อครูศรีนวล แก้วสุข ก็เอาไว้วันพูกเจ้าอะเนอะ ของป้อครูดีเด่นจากละปูนนะ น้ำดิบน้อย เอา เรื่องอันนี้ก็เรื่องป้อเรื่องแม่เนาะ คุณป้อคุณแม่ให้ก่อนเนาะ พระคุณของป้อของแม่นี่มีนักมีหลาย มีนักหนาป้าป่าน ป้อแม่นี่เป็น เตวบุตรเตวดาของลูก อย่างพระเจ้านะกะ เปิ้นตีกอล์ฟนะ ป้อแม่นี่เปรียบเป็นลูกฟุตบอลผ่องเนี่ย เป็นลูกกอล์ฟผ่อง ลูกวอลเลย์บอลผ่อง อันนี้ก็ไปเปรียบอย่างอั้นก็บ่ดี คนเฮามากึ๊ด ปอว่าเฮาได้ใหญ่หน้าก้าบานนี่ก็มีป้อมีแม่น่ะเลี้ยงดูปูปานมา บางต้านบางคนนี่ก็เป็นลูกแก้วลูกแสง ได้บวชเป็นสาธุเจ้าก้าเอ้ย นี่เจ้าตุ๊ลุงก็ไปแสดงมุทิตาจิตน่ะที่วัดต้นผึ้ง โอ้ย ประทับใจ ลูกแก้วลูกแสงของป้อของแม่เปิ้น มาอยู่วัดแล้วมาปิ๊นขะโยมเหมือนกันเนาะ ปิ๊นขะโยมแล้วก็มาปิ๊นสามเณร บวชเฮนเขียนอ่าน ปิ๊นตุ๊เจ้าก็เฮน มจร เหมือนกันเนาะ จบปริญญา พอดีเปิ้นก็ได้รับแต่งตั้งปิ๊นพระฐานานุกรม ปิ๊นพระสมุห์เอ้ยนะ ในพระฐานานุกรมของเจ้าคณะอำเภอ เปิ้นเลยจัดฉลองอ่ะเจ้า สืบชะตาหลวง คนนี่ติ๋ม ละศรัทธาวัดต้นผึ้ง เวียงหนองล่องนี่นะ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระมหาธีรพันธ์ ธีรกิตติ เปรียญธรรม 9 ประโยค เจ้าคณะตำบลหนองล่อง เจ้าอาวาสวัดต้นผึ้ง เปิ้นเป็นประธานจัดงานเนาะ สังฆทานนี่ปุโต มีจ๊าดหลาย ตุ๊ลุงอ่านนี่ป้อมซ้ำเสียงเนาะ สุดปันนี่นะ ก็คือท่านพระสมุห์ธีรศักดิ์ ธีราสะโพนี่ ตุ๊ปี้บาส อายุกำลังได้ 25 ปี เบญจเพส เอา ตุ๊ลุงก็เลยว่าอนาคตาเนี่ยจะต้องปิ๊นตุ๊ลุงวัดใดวัดหนึ่งแน่นอนเนี่ยเนาะ แต่ท่านมหาบ่ปล่อยนี่ก็บ่ได้ไปนะ อันนี้ก็เปิ้นขึ้นถึงดวงดาว ซ้ำไปได้โฆษกะพิธีกรพิธีกรรม อาจารย์เบียร์เนาะ ปี้หนานเบียร์มา เปิ้นได้อู้ เปิ้นจ่างอู้จ่างจาโดยกะนะ อันเนี้ยนะ ลูกแก้วลูกแสง บางต้านบางคนนะก็ปิ๊นลูก ลูกเตวดาเนาะ ลูกเตวดามันจะว่าแนะนำเปิ้นอย่างลูกเตวดาก่อนนะ ค่ำป้อค่ำแม่เอ้ยกะ ถ้าค่ำป้อค่ำแม่ ด่าป้อตีแม่ เปิ้นว่าเป็นผู้ที่ว่าอกตัญญู เรียกว่าลูกที่ ลูกคนพาล ป้อแม่บ่ใจ้เป็นคนพาลนะ ลูกเป๋นคนพาล ทำเตื่อมันมาตอบสนองกั๋นนะ ศรัทธาเนาะ ทำเตื่อป้อแม่แต๊ดี เข้าวัดเข้าวา ลูกเป๋นอันธพาลนี่ก็มีนะ บางเตื่อบางที ป้อแม่เป๋นอัน มันจะ เป๋นคนบ่เข้าวัดเข้าวา ลูกเกิดมาเข้าวัดเข้าวา เหมือนกับธรรมอานิสงส์บวชอะเนาะ อานิสงส์บวชนี่ ลูกนี่ ป้อแม่นี่ไปเป๋นพรานเน่อ บ่เข้าวัดเข้าวา บ่ไหว้พระเจ้า เปิ้นว่าวัด ก็บ่เข้า พระเจ้าก็บ่ไหว้นะเนาะ แต่ลูกเปิ้นจิตใจ๋บริสุทธิ์ ไปกับวัดกับวา อันเนี้ย ศรัทธา มันก็กลับเป๋นจะอี้ บางคนนะก็ลูกค่ำป้อค่ำแม่ ด่าป้อตี๋แม่ หมอกน้อง เจ้าจ่างหันนะ ศรัทธาเนาะ เปิ้นจังข่าวในวิทยุก้านี่ ป้อแม่นี่โดนกดขี่ข่มเหงก้าโดยลูกโดยเต้า ด่าป้อตี๋แม่เนี่ย เปิ้นว่าเลี้ยงบ่าใหญ่ก็กองใหญ่ กันเลี้ยงใหญ่มาแล้วก็ปิ๊นงูเห่างูจองนะ มีตี้อื่นบ่ บ้านเฮาแต๊บ่มีเนาะ แต๊บ่ดี ก็ว่าอั้นละ ไผฮู้ มีกำกลอนบทหนึ่ง ตุ๊ลุงนี่ซอบว่าตะตายนะ แต่ลองว่ามันก็ลืมไปแล้วก็ บ่ได้จัดสถานีเมินละ เปิ้นว่าเฮ้ย ก็ค่าวฮ่ำกำเครือ เลี้ยงใหญ่มาแล้ว เต้าหงส์เต้าก๋า มาตอดทุมละขว้างไว้เสียจ้อย บ่กึ๊ดฮอดตั๋ว เมื่อยามหนุ่มน้อย แม่ผ่อกอยดู เจ้ายากตุ๊กข์ เมื่อกลางคืนเย็น อี่แม่ก็กึ๊ดนั่งลุกอุ้มหอบเจ้านงไว กันว่าเจ้าลูกน้อยสะดุ้งตกใจ๋ แม่จักห้ำไห้ขวัญมาเน่อเจ้าเนี่ย แม่จักจำไอ้กวนนายลูกเต้าสะดุ้งตื่น เมื่อเวลาตื่นพักเนี่ย ผ้าขี้เยี่ยวนาย อี่แม่ก็เอาไปซักตึงตากแห้งตึงวัน เลี้ยงใหญ่มาแล้วมะม้อยจอมขวัญ มีใจ๋มอยดำปากห้าวสวกกล้า ยามเมื่อประมาณ อี่แม่ก็กองหันหน้า หวังพึ่งบุญคุณยิ่งนักเนี่ย เลี้ยงใหญ่มาแล้วกลายเป๋นเพศยักษ์ บ่กึ๊ดฮอดอันบุญคุณ แม่ได้หอบเลี้ยงก้ำจูอุดหนุน แม่หวังเป๋นกุณเมื่อยามแก่เฒ่าเนี่ย ปอแม่นี่หวังเป๋นบุญเป๋นกุณ ยามเมื่อเฒ่าสะเลแก่สะลา บุญนะโยมเน่อ นะ ลูกใผตี้ว่าเข้าวัดเข้าวาก็ หรือว่าเลี้ยงปอเลี้ยงแม่เนาะ เลี้ยงปอเลี้ยงแม่เนี่ย ถือว่าดีนักแล อยู่ถ้อยฟังกำ เปิ้นว่าอยู่ อยู่ เปิ้นว่าไป ไป ลุกนึ่งข้าวเป่าไฟเลี้ยง แหมกิ๋นแหมว่า เลี้ยงปอเลี้ยงแม่เนาะ อันนี้ก็เป๋นลูกตี้ดี เอาของแม่เดือนเพ็ญมาว่าแถมกำเน่อ แม่เดือนเพ็ญตี้ว่าก็ส่งมาจากอินเทอร์เน็ต อันนี้ก็เน็ตเน่อ ของ ว. วชิรเมธี อันนี้เรื่องดอกไม้เน่อ เรื่องดอกไม้เนี่ยโยมนะ ดอกไม้หยังก็ต๋ามเน่อ ดอกป้าน ดอกโบ ดอกคำปู้จู้ ดอกกุหลาบ ดอกสังก็ต๋ามนะ เพราะว่าหากว่าเฮานำเอาดอกไม้มาใส่มือเด็กคือละอ่อน เขาก็จะกลายเป๋นคนตี้มีจิตใจ๋ดีงามเน่อ แน่ ดอกไม้เนี่ยนะ หากว่าเฮานำเอาความฮักลอ ความฮัก ความผูกพัน ความฮักของลูกของเต้า มาใส่มือละอ่อน มือเด็กนะ เขาก็จะกลายเป๋นคนตี้เปี่ยมไปด้วยความเมตตาเน่อ แน่ นี่นะ แล้ว ก็ถ้าหากว่าเฮานำเอาเหตุแล้วก็ผลนี่นะ เหตุผล มาใส่มือเด็ก เขาก็จะกลายเป๋นนักวิทยาศาสตร์ แน่ นักวิทยาศาสตร์มาคิดค้นโน่นนะ อย่างใผมาแป๋งหลอดไฟครั้งแรกอะ ใผก็ลืมไปแล้ว เป๋นจื้อฝรั่ง ลุงจ๋ำบ่ได้ ฝรั่งนะ เปิ้นเป๋นคน แล้วก็ส่งยานอวกาศ เขาจะจ้างได้เหล็กตึงหมดนะ เฮอบินเนี่ยมันยังลอยได้เนี่ยเนาะ แต่หากว่าเฮานำเอาหนังสือเนาะ เอาหนังสือมาใส่มือเด็ก หนังสือธรรมะธัมโมก้าเนี่ย เขาก็จะกลายเป๋นปัญญาชน นี่ เป๋นปัญญาชนก็คือเป๋นคนตี้มีปัญญาเนาะ แล้วก็หากว่าเฮา นำเอานิสัยแห่งการหื้อนะ หื้อนะ ใส่มือของละอ่อน เขาก็จะกลายเป็นคนตี้มีจิตสำนึกแห่งสาธารณะ แห่งสาธารณะ นี่ สาธารณะ แต่ถ้าหากว่าเฮาเอาธรรมะมาใส่มือเด็กลอ ธรรมะคือหน้าที่ เด็กนั้นก็จะกลายเป็นคนดี นะ คนดีมีธรรมะประจำจิตประจำใจเอกเนาะลุงเนาะ เป็นผู้ที่จะมาประจำจิตประจำใจ มีธรรมะ แล้วก็หากว่าเฮาเอาสมบัติผู้ดีเนี่ย สมบัติผู้ดีมาใส่มือละอ่อน เขาก็จะกลายเป็นสุภาพชน นี่ สุภาพชนนี่เป็นคนจั้นสูงนะลุงเนาะ เปิ้นจะมีสัมมาคารวะนะ สุภาพชนเนี่ย หากว่าเฮาเอาดนตรี หากว่าเฮาเอาดนตรีมาใส่มือเด็ก เขาก็จะกลายเป็นคนอารมณ์ดี มีสุนทรี จะมีสุนทรี ฮ้องเพลงก้ามจังแอเนาะ แต่ถ้าหากว่าเฮานำเอาธรรมชาติ ธรรมชาติเนาะ เอาธรรมชาติมาใส่มือละอ่อนเนี่ย เขาจะกลายเป็นคนสงบสุขนะลุงเนอะ จะเป็นคนสงบสุขนะ แล้วก็ถ้าหากว่าเฮาเอาเหล้าตอง บ่ใจ้ สุมา หากว่าเฮาเอาความก้าวร้าวเนี่ยมาใส่มือเด็ก เขาจะกลายเป็นคนอันธพาลทันที นี่ ท่านเปิ้นบ่หื้อก้าวร้าวใส่ละอ่อนนะลุงเนอะ นะ ค่อยว่าไป ค่อยว่า ค่อยโกงไปเนาะ มันอั้นมันได้เด้ ถ้าเฮาก็ไปด้วยใจขึ้นน่ะ อันนั้นว่าด่าเขาก้ายนะ นะ เอาไปบุบละอ่อนนะ เขาว่ามันจะหลึกค้อน หลึกค้อนนะ เนี่ยมันจะหลึกนะกว่าหลึกแท้ เขาจะกลายเป็นคนอันธพาลนะลุงนะ แล้วก็หากว่าเอาความตามใจ นะ ความตามใจหื้อลูกใส่มือละอ่อน เขาก็จะกลายเป็นลูกบังเกิดเกล้า จอมอหังการทันที แน่ เป็นลูกเทวดาแล้วเนอะ เอาความตามใจนะ เอาตามใจเมืองนะ เมืองเอาหยัง ฮาขึ้น ม. 2 เนี่ย เอารถเครื่องนะ น่ะ เอาอหังการละ แล้วต่อไปหากเอาเงินนะ เอาสตางค์เนี่ย เอาสตางค์ไปหื้อลูกกำนักกำหม่ำไหมนะ เอาไปหื้อใส่มือเด็กนะ เขาก็จะกลายเป็นคนมักง่าย จ่ายคล่อง เขาว่ามักง่ายนะ สุรุ่ยสุร่าย จะบ่หันคุณค่าของเงินนะ คุณค่าของเงินเนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยม เฮาไปผ่อรอบบกดินสินต่อ ไปบกดินสินต่อ ลุงเอ้ย ฮับจ้างอ่างบ่ายเนี่ยนะ ไปเซาะหาบข้าวหาบน้ำเนี่ยนะ เขาทำโดยหยาดเหงื่อแรงงานเขานะ จะฮู้คุณค่าของเงินนะ โอ้ เป็นอย่างอี้ลุงเอ้ยนะ เป็นอย่างอี้ ถ้าว่าเฮาเห่อไหลไคลมันย้อย มันถึงได้มันมา สตางค์มันอยู่ตี้ยาก ฮากไม้มันอยู่ตี้แข็งเนาะลุงเนาะ ต้องฮู้คุณค่าของเงินนะ ไผบ่ฮู้คุณค่าของเงินนะ ไปผ่อเปิ้นวงบ่อนไฮโลก้ามอย่างนี้นะ ไปผ่อเถอะ อย่ามันจะสตางค์อะลุง เปิ้นใส่บบบับบบบับนั่น พอเป็นละอ่อนไปผ่อมันนั่นแหละ คนนั้นเปิ้นเล่นเข้าแล้วก็ติ่มทุกเดียวตึงสองปึงอะ เฮาผ่อนะ เอาเข้า ไก่แจ้งมาเนี่ย เข้าหาเจ้ามือหมด ได้ขอเหล้าเมื่อกี้น่ะ มีแต๊น่ะเนี่ย เคยหัน เปิ้นบอกว่าผีการพนันมันมีนะลุงเนอะ หากเอาปืนใส่มือละอ่อนแล้วเนี่ย เอาสีนาด เอาปืนใส่มือละอ่อน เขาจะกลายเป็นฆาตกรทันที นี่ การมามีปืนในมือนะ ศรัทธา คนมอกซาวเนี่ยมันบ่กั๋วลอ มาเด้อนะ มันยิงพื้นไปน่ะ เนี่ย มือปืนเนาะ หากว่าเอาปืนใส่มือเด็ก เขาก็จะกลายเป็นฆาตกร การมีปืนนะ การมีสีนาด เข้าคอกไปข้างแล้ว ขาเข้าคอกไปข้างแล้วนะ แล้วก็หากว่านำเอาวัตถุแปงๆ นำเอาวัตถุแปงๆ มาใส่มือเด็ก เขาจะกลายเป็นคนบ้าวัตถุแน่นอนนะ บ้าวัตถุแน่นอน ไผมาฮ้องอยู่ตางนอกแล้วเนอะ ให้สลาดจ้ะ ตุ๊ลุงจัดรายการอยู่เนอะ เอ้า หากเฮานำความรักสบายมาใส่มือเด็กนะ เขาก็จะกลายเป็นคนหยิบโหย่งอ่อนแอนะ หยิบโหย่งอ่อนแอทันทีนะ เอ้า หากว่าเฮานำเอาความไม่รับผิดชอบ นะ หากเอาไม่รับผิดชอบใส่มือเด็ก เขาก็จะกลายเป็นคนที่สูญเสียสามัญสำนึกทันที ดู โอ้ เข้าท่าเนอะ หนังสือเนี่ยนะ หากว่าเราเอาความริษยา ความริษยาอาฆาตเนี่ยนะ พยาบาท ปองร้ายไปเนี่ยนะ มาใส่มือเด็ก เขาก็จะกลายเป็นคนขาดความสุขของชีวิตเหียลุง หากนำเอาวิชาชีพมาใส่มือเด็ก เขาก็จะกลายเป็นคนสมองโตแต่ใจตีบ ใจตีบนะ ในฐานะที่ว่า ปอก็ดี แม่ก็ดี ผู้ปกครองในวันนี้ คุณจะเอาหยังมาใส่มือเด็กๆ ของคุณ แน่ จบ ศรัทธา โดยพระมหาวุฒิชัย ว. วชิรเมธี ส่งเข้ามา ขอบคุณแม่เดือนเพ็ญเด้อ เข้าท่าเนอะนี่นะ ศรัทธาญาติโยม เป็นการที่เข้าท่าแต๊ๆ เนาะ ขอบคุณเนอะ เปิ้นส่งกันเข้ามา ยังมีอยู่นะ ก็เดี๋ยวเซาะหาอยู่นะ ก็เป็นกำดีๆ ทั้งนั้น เขามาว่าตุ๊ลุงว่า ตุ๊ลุงมีความคิดว่าคนเดียวกะ เอาเปิ้นมาว่า โห ก็เปลี่ยนกันพ่องอะกะเนาะ หาลุงแล้วว่าคนเดียวดูว่าได้นะ เอาหยังมาว่า ก็เอาธรรมมาเทศน์อันนี้ ก็เดี๋ยวจะเทศน์ธรรมให้ฟังนี่ กำเดียวก่อน จะเทศน์น้ำเทศน์ธรรม ศรัทธาได้ฟังกันเด้อนะ เพราะว่าสัง ตุ๊ลุงจะขอประกาศข่าวสารงานบุญสักเล็กน้อย แล้วพอแล้วกันเนาะ อาจารย์พระครูเปิ้นว่าเด้อ ว่าพรุ่งนี้ขอช่วยประกาศสองงาน สองงานนะ วันนี้แล้วก็เนาะ ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นเขียนไลน์มาเนี่ยนะ พรุ่งนี้ขอให้ช่วยประกาศงานสองงาน หนึ่ง บรรจุพระบรมสารีริกธาตุวัตถุมงคลเจดีย์วัดสันกาวาฬ วันนี้แล้ว 9 โมงอะเนาะ แล้วพอแล้วกันเนาะ พระครูสังวรศีลพิพัฒน์ เจ้าคณะตำบลนะ แล้วก็งานที่สอง บรรจุพระธาตุ บรมสารีริกธาตุที่วัดพระครู ตำบลพระสิงห์ วันนี้แหละกะ นะ 15 นาฬิกา โอ้ ยังตันอยู่กะ 15 นาฬิกาเป็นต้นไป อันนี้ก็คุณแม่จันทร์ฟอง กิ่วแก้ว พร้อมลูกหลานนะฮะ บริษัทเพชรอินทรีย์ทรานสปอร์ต จำกัดเนอะ บริษัทเขมรัตน์ทรานสปอร์ต จำกัด สร้างถวายพระพุทธศาสนาเนาะ ศรัทธาเนาะ อันนี้ก็คือเป็นการที่ว่า นี่นะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ ข่าวสารงานบุญ อันนี้เปิ้น มีวันนี้แล้วกะ วันพูกนี้อาจารย์พระครูกับท่านพระมหาสมชาติ ชาตปัญโญ เปิ้นจะไปร่วมงานบุญที่ปุ้น วัดของตุ๊ลุงแดงอะนะ วัดแม่ฮ่องไคร้นะ เปิ้นจะมีสรงน้ำพระธาตุวันพูกเนอะ ที่วัดแม่ฮ่องไคร้ ในนามของพระครูชลธารพิทักษ์นะ กันตุ๊ลุงบ่ติดก็จะไปตวย แต่ตุ๊ลุงมาติดที่วัด วัดนั้น ต้นผึ้งนะ วันนี้ก็ไปต้นผึ้งเหมือนกัน วันพูก วันนี้เปิ้นฉลองพัดยศ แล้วก็วันพูกนี่ก็ สรงน้ำพระธาตุเนอะ วันพูกก็ไปปะกันที่วัดต้นผึ้ง มีซอด้วย มีซอด้วย วันแลงนี่ มื้อแลงเปิ้นตานผ้าป่าเนาะ ผ้าป่า แล้วก็วันพูกปล่อยปลาด้วย ผ้าป่าหื้อโฮงเฮน โฮงเฮนครบรอบ 100 ปี๋ ว่าโฮงเฮนต้นผึ้งว่าเนี้ย เอา อันนี้ขอประกาศข่าวสารงานบุญแถมหน่อยเนอะ วันพูกนี่นะ ที่วัดป่าลานเนอะ วัดป่าลานนี่ก็อยู่ตำบลสองแคว อำเภอดอยหล่อเฮานี่แหละ เปิ้นก็จะมีงานสรงน้ำพระธาตุประจำปี๋เนอะ ในเมตตาบารมีธรรมท่านพระครูปลัดวัลลภ ฉันทสีโล ท่านพระสมุห์จำลองนะ วัดของลุงใจ ฮู้จักพ่อหลวงประพันธ์ แก้วเก๋ โอ้ เปิ้นมีมหรสพด้วยเนอะ นะ ที่วัดป่าลาน ป่าลานใต้เนาะ ไปกิ๋นไปตานด้วยเปิ้นเนอะ แล้วตำบลบ้านปะโฮเสือด้วยกันเนาะ พูกเนาะ หลายตี้เนี่ย วัดหนองเงือกด้วย วัดหนองเงือกด้วย อาจารย์อนาลัย อนาลโยเนาะ หลวงรวยเขาพูดน่ะนะ เปิ้นก็มีงานวันเดือนดับ วัดป่าซางงามด้วยกันเนาะ ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครู พระครูเจ้าคณะตำบลน่ะเนาะ ก็เปิ้นจะมีวันพูกเหมือนกันน่ะ วัดป่าซางงาม แล้วก็มีแถมหลายวัดเนาะ แล้วก็ตุ๊ลุงนี่ไปประจำอยู่ที่วัดต้นผึ้ง และที่วัด ป่าลานนี่ได้เมตตาธรรมขอนิมนต์ท่านอาจารย์ พระอาจารย์บุญนัก วรปัญโญ เจ้าอาวาสวัดห้วยอ้อ มาช่วยประชาสัมพันธ์ที่วัดป่าลานเนาะ แล้วก็แถมหลายวัดเนี่ย ก็อันพูกเจ้าค่อยประกาศเนาะ อันนี้เอาที่เปิ้นจะมีพูกนี่บ่าดายนะ อันนี้ก็ประกาศงานรวมหมู่ละ งานส่วนรวมกันเนอะ คณะสงฆ์แล้วก็ครูบาอาจารย์ นักจัดรายการสถานีวิทยุ พระนักเผยแผ่ เจ้าหน้าที่ผู้จัดรายการ ในเครือข่ายสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชา เปิ้นก็ขอเจิญร่วม ขอเจิญพุทธศาสนิกชน นักศีลนักบุญทุกท่าน ร่วมทำบุญหล่อเตียนพรรษาประจำปี 2566 เนอะ เพื่อว่าเป็นการสมทบทุน เพื่อสมทบทุนโรงเรียนวัดทุ่งโป่ง โรงเรียนทุ่งโป่ง ตำบลเมืองปาน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางเนอะ นะ และสถานีวิทยุเพื่อการศึกษา วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง FM 106 เนอะ จุด 50 เมกะเฮิรตซ์นะ คลื่นวัดบุญวาทย์เนี่ย โอ้ เปิ้นก็ส่งกระแสเสียงไปทางพี่น้องลำปาง ร่วมทำบุญแผ่นเตียนธรรมจักรเนอะ แผ่นละ 20 บาทบ่าดาย หลวง แผ่นละ 20 บาทนะ ห้าแผ่น 100 เนอะ เฮาจะไปหล่อเพื่อเป็นเตียนพรรษา เฮาจะไปตานกันที่วัดพระบาทอุดมเนอะ นะ ตำบลเวง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ หรือว่าร่วมทำบุญตามเจตนาก็ได้ หลวงเนอะ นะ เฮาจะไปหล่อเตียนก่อน จะไปหล่อแล้วก็หล่อเตียนพรรษาจำนวนเก้าเล่ม ถวายเตียนแถม 15 เล่ม แถม 15 วัดนะ ในวันที่ 15 นะ หลวงเนอะ วันที่ 15 นี่จะหล่อเตียนกัน กรกฎาเดือนหน้านี่นะ เวลา 8 โมงครึ่งเป็นต้นไปจนถึง 5 โมงแลงนะ ณ ที่วัดทุ่งโป่ง ตำบลเมืองปาน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางเนอะ การเดินทาง เดินไปทำบุญถวาย เฮาจะเดินทางไปถวายเตียนที่อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ณ วัดพระบาทอุดม ตำบลเวง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 13 เนอะ วันที่ 13 สิงหาคม 2566 เวลาก็ 14.00 น. นะ ก็ไป เด้อศรัทธา จะได้ไปกัน ท่านใดอยากจะร่วมทำบุญกับกิจกรรมอันนี้เป็นมหากุศลดังกล่าวแล้ว สามารถร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทย สาขาประตูชัย เลขบัญชีนะ ชื่อบัญชีเนาะ โครงการพัฒนาการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางเนอะ หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ 05 โอ้ ใจเย็นได้ อันนี้เลขบัญชีเด้อ เลขบัญชี ตามาเวยเหลือปาก ปากมาเวยเหลือตา สุมาเด้อ เอาเลขบัญชีเด้อ จดไว้ 536 303 4255 อันนี้เป็นอันเลขบัญชีธนาคารเราเนอะ โปรดฟังอีกครั้ง เลขที่ออก มันจะออกเด้อก้า มันจะเรื่องเฮาเนี่ย อันนี้มันเลขพี่ 536 303 4255 เลขงามเนอะ จดไว้เนอะ หลวงเนอะ อันนี้ก็เป็นข่าวสารงานบุญเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้ประกาศหื้อกับศรัทธาญาติโยมได้ยินได้ฟังกันไปนะ ด้วยเตชะบุญกุศลพี่น้องศรัทธาญาติโยมเฮาเนาะ ได้กินได้ตาน โฮมกินโฮมตานด้วยกันแล้ว ก็ขอกุศลนะบุญอันนี้ ไปปกป้องคุ้มครองฮักษาเนาะ ศรัทธาญาติโยมที่ได้ไปให้ก็ดี ไม่ได้ไปให้ก็ดี ก็บ่เป็นหยังเด้อ ฝากกันไปก็ได้เด้อ ออนไลน์ไปเหียกะ ออนไลน์ไปอย่างที่บอก ตุ๊ลุงบอกเนี่ยนะ บอกอันที่หมายเลขอะนะ แล้วก็วัดโสภณาราม ดงก๋ำเนาะ วัดของท่านพระอาจารย์อรุณ โชติปัญโญ พระอาจารย์อรุณนี่เป็นรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดโสภณารามนะ วัดตุ๊ลุงทอง ตุ๊จกอะนะ ศรัทธา เปิ้นก็ประกาศถึงศรัทธาญาติโยมท่านผู้หนึ่งผู้ใด มีของเก่าๆ ในหลายอย่าง สหาลายเปิ้นป้าน่ะ มีหลายอย่างที่ว่าเปิ้นจะเอามารีไซเคิล เอามาแป๋งแถมใหม่ จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า มีนี่ละ มีหยังก็ล้ำเหลือนะ มีหลายอย่างเนอะ เปิ้นว่า ถ้าว่าท่านผู้หนึ่งผู้ใด ผู้ที่ใจบุญทั้งหลายนะ เปิดรับบริจาคสิ่งของเนอะ แล้วก็เปิ้นนำไปช่วยเหลือพระผู้ประสบภัยจากการสู้ฮบนะ แค่ตะเข็บชายแดนก็ดี การสู้ฮบกัน ผู้ยากไร้ยากจน ผู้มีความต้องการนะ แล้วก็สอง เพื่อเป็นการใช้อบรมนักเรียน ดังนี้เนอะ มีหลายอย่างนะ หนึ่ง ไผมีเครื่องนุ่งห่ม เครื่องนุ่งห่มเนาะ กันหนาวต่างๆ ทั้งเก่าและใหม่ก็เจิญได้เอาไปโฮมกันเนอะ ใส่รถไปเลย ที่วัดโสภณาราม สอง เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันเก่าและใหม่ ทั้งดีและบ่ดีเอาไป ถ้ามันบ่ดีเปิ้นเอามาซ่อม ตุ๊ปี้อรุณเนี่ยเปิ้นปิ้นช่างด้วย เปิ้นปิ้นช่างด้วย แล้วก็เปิ้นปิ้นตุ๊เจ้าด้วย แล้วก็ถ้าว่าอันใดบ่ดีเปิ้นก็จะถอดเอาปิ้นอะไหล่ นะ สาม เครื่องมือการใช้ เครื่องมือจ้างนะ ของสล่าทุกประเภท สี่ เครื่องมือการเกษตรเนาะ รถไถอะก็เครื่องมือการเกษตรเนี่ย ห้า ยาสามัญประจำบ้านเนอะ และยารักษาโรค ต่างๆ พาราก้ามสังกายนะ แล้วก็ของเล่นเด็กที่เป็นที่ระลึก แล้วก็ช่วยเหลือผู้พิการด้วยเนอะ เครื่องใช้ทุกอย่างเนอะ แบบทุกประเภทเอาไปเถอะนะ ตุ๊ปี้อรุณเปิ้นเอาไปซ่อม เก้า ของใช้พระสงฆ์ที่เก่าและใหม่ แต่ก็ตุ๊เจ้าอยู่บนดอยนะ โถ ศรัทธา อันใดก็มีก้าหมดแหละ อย่างอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์บอกว่า น้ำปลาขวดน้อย ตั้งวัดเฮาเฮไปเฮมา ไปตกถึงดอยนี่มีก้าหมดนะ ศรัทธา มีก้าหมดนะ เปิ้นต้องการ เปิ้นหิวโหยนะ แล้วก็ข้าวสารและอาหารแห้งด้วยเนอะ นะ ข้าวสารอาหารแห้งด้วย อันนี้ก็ จากตุ๊ปี้อรุณนะ เปิ้นฝากประกาศมาเนาะ ศรัทธาเนาะ นะ นี่นะ ก็ขออนุโมทนาเนอะ ศรัทธาเนอะ ตุ๊ลุงจะตั๊กศรัทธาตังหลาย กำแรกนี่ก่อนเนาะ กลุ่มเทพารักษ์ 23 วัดมณฑาทิพย์ 51 เนี่ย กลุ่มคลื่นสีขาว แม่ครูทองคำ ทีวงคำ อันนี้เปิ้นอยู่เสาหิน ศรีบัวบานเนอะ ชมรมสกาย 70 โดยคุณแม่สิรินทิพย์ บุญเลิศนะ กราบไหว้สาธุ ฟังอยู่เจ้า คุณแม่กันดา ศรีเนตร โอ้ ขอบคุณแม่กันดาเนอะ เปิ้นก็จะเอาอันคอมใหม่ อาจารย์เปิ้นกำลังสั่งอยู่ เปิ้นฝากไว้หื้ออาจารย์เปิ้น อีดูตุ๊ลุง ได้ก็รู้ ได้ก็รู้นะ เปิ้นก็จะช่วยส่งเสริมให้นะ แม่แดงอำพร เต็นท์ดอกไม้เนอะ แม่แดงอำพร เต็นท์ดอกไม้ จอมตอง คุณแม่นวลนิ เชาวชาติ โตยฟังอยู่เจ้า โอ้ อันนี้เจ้าของงาน คติธรรม โยมยุพิน หอมมาลา ปี้น้อยจากหน้าศาลากลางนะ แม่หยก เจริญปอน ขอบคุณ แม่จงดี เชื้อกันทา เปิ้นอยู่เมืองฝางเนาะ อุ้ย ทำดอกไม้ไปวัดเจ้า และก็ได้ตานเตียนงามๆ ตุ๊ลุงด้วย ขอบคุณเนอะ อันนี้ก็ตั๊กตังหลายรอบแรกเนอะ ศรัทธาเนาะ เหลือแถม 10 นาที เดี๋ยวตุ๊ลุงจะพักเบรก ตุ๊ลุงก็จะปันโอกาสศรัทธาจะโทรมาก็ลองโทรเช็คคลื่นเช็คสายเนาะ อ้าว พอจะโทรมาก็โทรมาที่เบอร์ 0899556506 นะ จะมาแสดงความจะไดก็ว่ามาเนาะ เช็คคลื่นเช็คสาย นะ หรือว่าแจ้งผลการฮับฟังกำ เจ้าน้องเบลโทรมาก่อนหน้ากำอะ เปิ้นว่า โอ้ ตุ๊ลุงจะออกรายการกา เออ ออกแล้ว ตุ๊ลุงสบายดีแล้วก็ปอไปได้เนาะ อ้าว เจริญปอน สายแรกเนาะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ทำตะเตานะเจ้า อ๋อ ทำตะเตา เออ แม่บัวผันเนาะ เจ้า สบายดีแล้วเนาะ ปอไปได้อยู่ ทำตะเตา ได้ครับ เจ้าเนาะ ทำ รู้ถึงคน รู้ถึงเครื่องแท้ เออ รู้ถึงคนถึงเครื่องอะ เขาแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็ฟื้นตัวมา ตุ๊ลุงเด้อ ฟังหา แต่ว่าก็ได้ยินอยู่ ขอบคุณเด้อ แม่บัวผันเด้อ เจ้า กับว่าแต่ ซ้ำ ทำตับเต้ามาปิดสายแรกเนอ ผู้ชัยปราการบุญนะเนี่ย เจริญปอน นมัสการเจ้าตุ๊ลุง โอ้ ยายพร สบายดีเนาะ สบายดี ชัดเจนดีก่อ ชัดเจนดีเนาะ น้องบัว แดง อยู่ อันได้คอมใหม่เลยเหรอ โอ้ ยัง อาจารย์เปิ้นสั่งอยู่ เปิ้นสั่งมาอยู่ เปิ้นก็อัน เปิ้นยังได้แปลงเตื้อ เปิ้นสั่งเปิ้นว่าเด้อ มันเวลาน้ำอะไรต่าง บ่าเดี๋ยวนี้ก็ใจ๊ของเก่าเข้าไปก่อน เปิ้นว่า อาจารย์ว่า ใจ๊ของเก่าไปก่อนเนอะ ตุ๊ลุงนะ ตึกไหนตึกห้าหน่อยนะ ยินดียายพรเนอะ สาธุ สาธุ 0899556506 เจริญปอน ไหว้สาเจ้า เออ แม่ตา แม่หยัง แม่อ้อย อ๋อ แม่อ้อย วังหม้อ เจ้า อยู่บ้านไหนแม่ บ้านวังหม้อเจ้า วังหม้อ ลำปางกะ ลำปางเจ้า โอ้ ฟังคลื่นบุญญาวาสเนาะ เจ้า เจ้า วังหม้อ สบายดีแล้วเนาะเจ้า เขา ก็พอไปได้ เต็มร้อยเตอก็ได้อยู่เนาะ ขอบคุณนะแม่เนอะ แม่อ้อยเนอะ วังหม้อ เจ้า โอ้ ไหว้สาเจ้า ลำปาง ฟังบุญญาวาส บุญญาวาสนี่ไปไกลนะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อยู่ตางใดเนี่ย อยู่บ้านไร่ศิลาทอง อำเภอเมือง จังหวัดลำปางเจ้า บ้านไร่ศิลาทองเนาะ เจ้า แม่สมบูรณ์ ศิลาทอง ตุ๊ลุงสบายดีอ่ะ อ่อ สมบูรณ์ ชัดเจนดีนะแม่เนาะ ลำปาง สบายดีนะเดี๋ยวนี้ ก็พอไปได้ พอดีอยู่เนาะ ลดน้ำหนักไป เดี๋ยวเตียวหมอก็แล้ว มันอึดอัดเฮ้ย เดี๋ยวนี้เตียวหมอพอนี้ รักษาเนี่ย รักษาตัวให้ดีนะ ขอบคุณนะ แม่บอก ว่าร้อน ก็เดี๋ยวจะเตศธรรมฟังตุ๊จก ตุ๊จก สาธุเนอะแม่เนอะ เดี๋ยวจะตามอันป้อน้อยปัน เจ้าไปปะกันปูนน่ะ เตียน ตุ่นผึ่ง ตุ๊ เขาถามตุ๊จกมาเตศพอไหนน่ะ เจริญปอน ป้อหนานปันนี่นะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าท่านนั้น อ๋อ อันนี้แม่จันสีเนาะ โอ้ เจ้า เจ้า แม่ฟังอยู่เนอะ ชัดเจนดีอยู่เนอะ รู้สึกว่า โอ้ เมื่อใดก็ว่าบ่สบายแล้วน่ะ เขาเรียกอันนี้ ดูแลตัวเองบ้างเนอะ เป็นห่วงเนอะ ถ้ามีไปก็อย่าได้เจ็บเป็นอย่างนั้นเนอะ อยู่ดีมีสุขเนอะ แจ้งหัวลินเนาะ เจ้า ดีเนอะแม่เนอะ เจ้า ไหว้สา สาธุเจ้า อ้าว เข้ามาแถม เจริญปอน มาจากข้าเจ้า อ๋อ หลวงพ่อ ไหว้สา นมัสการครับ หลวงพ่อกฤษเนาะ หายเป็นไงบ้าง ดีครับ ดีครับ ใช้ได้ครับ อาการดีแล้ว ใช้ได้ ใช้ได้ วันนั้น หายเงียบไปแล้วเนี่ย พุทธ หายไปมาเลย ไปเล่นมุกเหรอ คราวแล้วนี่ก็ไปโฮงยา โรงพยาบาลเนาะ อ๋อ ก็ไปอาจารย์นะ มันนอนที่อาจารย์ที่อยู่ อะไรนะ อยู่ข้างบนน่ะ อ๋อ อันนี้เถอะ ครับ อาจารย์เข้าโรงพยาบาลกันนี่ อาจารย์หายนั่นไปแล้ว ก็ดีแล้ว ตอนนี้สบายมาพ่องละนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ โชคดี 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 ดีตลอดไป เอ้า ได้กินยามาพ่องแล้วกันนะครับ โอ้ ก็ตุ๊ลุงก็เยอะ อู้อี้อยู่ เป็นไทยอย่างนั้นน่ะ เป็นบ่าลืมจะเกิมว่ะ ตุ๊ลุงอู้ไทยมันจะจางเนี่ย มันจะจาง มันจะเดียวกับแป๊ดอ่ะ เกินอู้ลาวนี่ยังแควนหน่อยนะ อู้ยองซ้ำแควนนะ เพราะว่ามันเป็นจาวยองอยู่แล้ว เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้ว ลองฟังที่หูดู ฟังที่หูนะ เอา ฮัลโหลเลย ฮัลโหล ติดแล้ว ฮะ เขาไม่ฟังเราเลย อ้าว ขออนุญาตเนอะ สายใหม่เข้ามา เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ไหว้สา ปี 66 นี่มันเหมือนกันแต๊ แม่ บอก เจ้าก็เป็นมา ให้สบาย ตั้งแต่กระดูกทับเส้นนะ เป็นปวดหลัง ปวดก้น เป็นเงี้ย ปอดี ปาล้านเนาะ ปาล้าน เจ้า 66 นี่บ่ใครอาล่าแต่ตุ๊ลุงจ้ะ มันไปตามวัยนะ ไปตามวัย เจ้าก็ว่าอันน่ะ เจ้าว่าตุ๊ลุงคอมรู้บ่ได้ ตุ๊ลุงก็รู้กะ คุณรู้ตุ๊ลุงคอมด้วยคุณ นี่เหมือนกัน เจ้าก็ได้เนี่ย ผ้าก็บ่ได้เนี่ย เต็มที่ เดี๋ยวก็เป็นนั่นเป็นนี่ว่ะ ก็น่าจะ ฉันเดินก็ไปลุกกลางงานเลย เป็นที่อายหมดแหละ ปวดลุกเมื่อคืนน่ะ ปวดเดี๋ยวเฟ้อ ปวดเป็นที่อาย มันก็เป็นก็เป็นนะ นั่งนักก็บ่ได้อ่ะ เจ้านะ ตุ๊ลุง เหมือนกันให้ 66 นี่นะ เจ้า ขอตุ๊ลุงหายโวยๆ เน่อ เจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อ เจ้า เจ้า เพื่อกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ โอ้ สาธุ ขอบคุณ เจ้า สาธุ แม่ บัวบุญน่ะนี่นะ แม่บัวบุญนี่เปิ้นอยู่ป่าลานสันทรายปุ้น ใก้กับบ้านปี้ติ๋มเขา ปี้สมพรรับบุญนะ กราบนมัสการเจ้า ตุ๊ลุง โอ้ แม่หยัง แม่หยัง แม่บัวไข บัวหาน บ้านโทกหัวจ้าง ตำบลพระบาทเจ้า โอ้ แม่บัวไขเนาะ เจ้า อยู่บ้านไหนวะ อยู่บ้านโทกหัวจ้าง โอ้ เจ้า โทกหัวช้างไอ้เนาะ หัวจ้างพระบาท โอ้ พระบาท สิรินทรมณีเนี่ยเจ้า โอ้ พระอาจารย์สมศักดิ์เจ้า โอ้ แต้กะ แต้กะ เจ้า ฟังพระบาทอุดมเนาะ ฟังอันบุญญาวาสเนาะ บุญญาวาสเจ้า ชัดเจนดี ขอบคุณแม่บัวไข ชัดเจนดีเจ้า ขอบคุณ ก็เดี๋ยว ดีแล้วเนี่ย ดีแล้ว ดีแล้ว โอ้ ดีแล้ว ดีแล้วเนาะ กิ๋นยาตวยไปนะ มันรถเก่าอ่ะ มันเป๋นรถเก่าก็ขี่ไปซ่อมไป เจ้า ยินดีเจ้า อายุมันก็เป๋น ธรรมดาเนาะ เป๋นธรรมชาติเนาะ เจ้า โยมก็เป๋นคือกั๋นเนาะ เป๋นหยังวะน่ะ ไปต๋ามวัย เป๋นหัวเจ้า ต๋อนนี้ใจ๋ดีนะ ใจ๋ดีตลอดนะ เจ้า จิตใจ๋นี่ดีอะนะ เดี๋ยวก็หมอมาเนี่ยมันลดน้ำหนักอะ จาก 73 เหลือ 69 เจริญปอน เอ้ย จ้าเจ้า ตุ๊ลุง ฟังอยู่เน้อ แม่หยัง แม่หยัง แม่คำปัน บุญธรรม อยู่บ้านแม่ปิ่น อำเภอเกาะคา ลำปางเจ้า บุญธรรม เดี๋ยวนี้เกาะคาฟังดีแล้วเนาะ อาจ๋ารย์มาแป๋งคำเตี๋ย อาจ๋ารย์มาแป๋งคำเตี๋ย ได้เปิดจับพอดี ตุ๊ลุงออกแล้ววันนี้เนาะ พวกเจ้าก็มาอยู่ พวกเจ้าตี 3 ยินดีนะแม่เน้อ หมดเวลาพอดี ฮะ วันนี้ได้ฟังคลื่นบุญญาวาสเจ้า โอ้ บุญญาวาสนี่ชัดเจนดีกั๋นเนาะ เจ้า ว่าสิ รักษาสุขภาพด้วยเจ้า สาธุ สาธุ เอา ศรัทธา ต๋อนนี้ตุ๊ลุงก็พักครึ่งกำเดียวก่อนเนาะ หยวกจิบน้ำนะครับ เดี๋ยวจะมาเทศน์ธรรมตุ๊จุกฟังเน้อ ไปหมุนคลื่นไปไหลไปไหนเตื้อเน้อ เจริญปอน เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เจริญปอนรอบสองเนาะ สุดท้าย มาปบมาปะกั๋นรายก๋านสาระธรรมยามแลงยามบ่าย ซึ่งต๋ามปกติวันศุกร์นี่ก็จะเป๋นอาจ๋ารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม วัดปากตางเจริญ เปิ้นจะได้เข้ารายก๋านจัดก๋าน แต่เนื่องจากว่าวันนี้เปิ้นก็ติดศาสนกิจตี้บอกไว้เนาะ ไปหลายวัดโตย ก็เลยมอบหมายถวายเวลาหื้อต๋นตั๋วแห่งอาตมาภาพเข้ารายก๋านแตนไปเนาะ เปิ้นก็แตนเฮามาหลายเตื้อละนะ อาจ๋ารย์เน้นหลักโตย ท่านมหาก็ดี คราวแล้วนี่ก็ไม่ได้เข้ารายก๋านเป๋นเวลาเมินเป๋นโดนเนาะ คอมก็หลุนะ คนหายแล้วคอมหลุ คอมดีแล้วคนหลุ อ่ะ มันเปลี่ยนกั๋นเฮ้ย ได้เข้าอู่ตึง 2 วันละกะเนาะ ต๋อนนี้ก็แต่พอยังแควนมาก็เข้าอู้จ๋าเนาะ สนองงานครูบาอาจ๋ารย์ไป วันนี้นี่ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เป๋นวันโก๋นเน้อ วันพูกนี่ก็เป๋นวันศีล เป๋นวันศีลวันธรรม ไปวัดไปวา สาเข้าจังหันเนาะโยมเนาะ เป๋นวันเดือน 9 ดับ ดับ 14 เน้อ ศรัทธา เดือน 9 จะดับ เดือน 10 จะออกมาเนี่ย วันที่ 1 ที่ 2 ปุ้นเน้อ สิงหาก็ กรกฎาสิงหาเนาะ เปิ้นจะเข้าวัสสานะ ช่วงเดือนหน้านี่ก็จะมีก๋านตานเตนเก้าวัดก้าตี้ไหน แต่เปิ้นก็จัดกั๋นน่ะ มีหลายตี้เนาะ ก็จะคึกคักกั๋นมาหน่อย ใก้เข้าวัสสา ตานเก้าวัดก้า ตานเตนเก้าวัดก้าอี้นะ แล้วหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลายเนี่ย คลื่นสีขาวก็บ่ใจ้คลื่นสีขาวก็ตึงโลงอะนะ ตึงโลงตึงหลาย 15 เน้อ 15 กรกฎา เฮาจะไปหล่อเตียนวัสสากันที่วัดทุ่งโป่ง เมืองปานปุ้นนะ พี่น้องลำปางไปกันหลายๆ เด้อ พี่น้องลำปาง เฮาไปรวมกันก็เปื้อการที่ว่า เอาสมทบนะ โฮงเฮียนขนาดเล็กโตย แล้วก็ เอาไปจ่วยสถานีคลื่นบุญญาวาสโตยเนาะ ถ้าว่าต่อหล่อกันเป๋นเล่มเป๋นหยังแล้วเนาะ เข้าวัสสาแล้วกี่วันเฮาจะไปตานนี่ วันที่ 13 วันที่ 13 จะไปตานที่ไหน วัดพระบาทอุดมปุ้น ไปจุดเดียว แต่เปิ้นมาฮับกันนั่นเก้าวัดเนาะ ศรัทธา วัดพระบาทอุดมนะ ก็ เป็นจุดศูนย์กลางนะโยมนะ ในเมตตาบารมีธรรม พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอฝาง หลวงพ่อมีเมตตาธรรมสูงนะโยมนะ ไปตั้งสถานี ได้ยินกันตึงเมือง แถวดอยลาง เปิ้นว่าข้ามน้ำกุกไปปุ้นนะ ได้ยินพระพม่า เปิ้นว่าเขาว่านะ เปิ้นก็ฟังไงเนาะ เนี่ย ฟังกันโทรถึงกันเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย จะไปลืมเด้อ เฮาจะไปตานเตียนกันวันที่ 13 ผ่านไป 15 นี่หล่อเตียน 13 สิงหาก็ไปตานเตียนนะ ก็ใผจะไปร่วมทำบุญ หรือว่าจะไปร่วมซ่อมแซมบูรณะพระวิหารพระเจ้าละแข่ง ก็ไปตวยกันเด้อ เจ้าก็มีแม่บัวผัน ถ้ำตับเตาเนอะ ไชยปราการนะ โทรเข้ามา ยายพร ร้องวัวแดง สันกำแพง เชียงใหม่ โทรเข้ามา แม่อ้อย วังหม้อ ลำปางเนอะ ฟังจากบุญญาวาส แม่สมบูรณ์ ไร่ศิลาทอง ลำปาง แม่จันทร์ศรีสุขา แจ่งโหลิน ฝางเนอะ หลวงพ่อกฤษ พุทธอุทยานปางโมกข์ เชียงดาว ไหว้สานะครับเนอะ แม่ บ.บ. หรือว่าบัวบุญ ป่าลาน สันทราย นะ ก็มันก็ปีนั้นน่ะ โรคภัยไข้เจ็บเป็นธรรมดา แล้วก็แม่บัวไข โทกเสือ โทกเสือใช่ไหมน่ะ โทกหัวช้างนะ โทกเสือตั้งนี้มีดู โทกหัวช้าง ตำบลพระบาทเนอะ แล้วก็แม่คำปัน บุญธรรม จากเกาะคาเนาะ อันนี้ก็ช่วงแรก อันนี้ก็ศรัทธา วันนั้นไปจูงศพเนาะ แม่ยายมา แม่อุ้ยมา ศิริปา โอ้ ยายมานี่ก็คุณหลายเนาะโยมเนาะ เปิ้นมากันหันหลาย ตุ๊เจ้าพระนายเขาก็มา ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสมุห์วิศวัตร วรกิจโจ เปิ้นอุตส่าห์มาจูงศพกันเนาะ ผอ. เขานะ สอง ผอ. อาจารย์พระครูอภิวัตรก็จูงเอกอะนะ ตุ๊ปี๋หนุ่มเขาก้านี่ สามเณรเขาก็มาหลายนะ วัดปุ้นนะ วัดฝายหินก็มาหลาย ศรัทธาก็นักก็หลายเนาะ ส่งแม่หลวงหม่อนนะ แม่หลวงหม่อนมา ศิริปา ไปสุสานป่าจ๊าก็เรียบร้อย ไปสู่สวรรค์แล้วเนาะ ตุ๊ลุงไปช่วยงานตำบลทาทิพย์นี่ เปิ้นก็จะกุลีกุจอนี่ เซาะเอาเหม่งมาให้ตุ๊ลุงเนี่ย เลยตุ๊ลุงใส่จื้อว่าแม่มาเหม่ง แม่มาเหม่งนี่นะ เปิ้นมีกิเลสโทสะนะ ยิ้มอยู่ซุยๆ เนอะ เปิ้นแป๋ง เปิ้นไปหยังได้หลายอย่าง ตั้งโค ขันตั้งก้ามสังกัยนะเนาะ เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยม อันนี้ก็มีแม่น้อย อินยาศรี เปิ้นก็ปะตุ๊ลุงวันนั้นน่ะ ปะตุ๊ลุงตี้หั้น บ้านของแม่มาเนี่ย ไปปะกันงานศพเนาะ ก็ร่วมทำบุญนะ เป็นการเทศน์เนอะ แม่น้อย อินยาศรี ลำปาง เปิ้นก็เป็น โยมอุปัฏฐากท่านมหา ไปที่ไหน เปิ้นก็เอารถไปส่งเนาะ เอารถไปส่ง ขอบคุณเนอะ แม่ทิด บันเจริญด้วยเนอะ แม่ทิด ปากตางเจริญด้วยนะ เป็นเจ้าภาพการเทศน์การธรรมกันต่อไป เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยม ตอนนี้ไปได้เวลาที่จะได้เทศน์ธรรมตุ๊จุกแล้วเนอะ กำก่อนนี่ตุ๊ลุงก็จะหอน จำใจจะวอร์มเสียงนิดหน่อยเนอะ จะวอร์มเสียง จะเอากาพย์นะ เอากาพย์สักหน่อย ก็ลองฟังบ่เนอะ ศรัทธาเนาะ ฟังไป ฟังไป ไข่โหไปเนาะ ให้ธรรมตุ๊จุกเนอะ เอา ตั้งใจฟัง นันตุ โพนโต ปะสังขา โย ฟังราจุงฟังลา เตปะดาเห ยมวลมว อันตั้งหน้าอยู่กู้วิมานบุญ ตังพระสยามเทวาธิราชเต้า ทั่วขงเขตดาว ยมราชเต้ามเหสิขา วันนี้ก็ขอเจิญมาอนุโมทนากับศรัทธาหนุ่มเฒ่า ที่ได้สร้างธรรมเทศนาเวสสันดร จักได้อุทิศส่วนบุญอันนี้ เป็นสมบัติของรัตนตรัย ค้ำจุศาสนาใหม่ พระผู้ว่าใน เจริญไปหน้า ขอหื้อปี้น้องจุ่งปากั๋นหมั่นปำเพ็งกุศ ล เกิดเป๋นคนอย่าได้ละสาเน่อเจ้า ทรัพย์สินเงินทองต๋ายบ่ได้อะหยังแถมนาซ้ำ จุ่งปากั๋นปำเพ็งตาน ขอเจิญเทพเต้ามเหสี ขา มาอนุโมทนากับศรัทธาหนุ่มเฒ่า นำเอาข่าวสารกุศลเยื่องนี้เล่า ไปบอกต้านเจ้าพระอินตา ขอหื้อมัฆวานต้านเต้าสั่งราชเลขา มาจดเอาลายหมายเอาจื้อสมณศรัทธา มหามูลศรัทธาหนุ่มเฒ่า ตี้ได้ร่วมสะกั๋นสร้างก๋องกุศลวันนี้เล่า ขออินตาต้านเจ้าจุ่งจดเอาจื้อใส่ไว้ในสุวรรณลาภหน่อลาน คำ จุตนตน จุคนคน แด่เตอ โอ้ หมอยเหมือนกันเนอะลุงเนอะ หายใจหยงแสดหยงแสด นะ กาพย์ก็จบไปแล้วนะลุงเนอะ เดี๋ยวจะว่าธรรมกันเนอะ ก็ใช้เวลาเหมือนนะ เพราะว่าเอาม่อนม่อนมันนะนะ มันได้มัดมา มันยังสักอย่างแล้ว ใคร่มัดก็ฟังพระอาจารย์เน้นหลักปู้นนะ เปิ้นมัดมานะ อ่ะ จะว่าธรรมก่อน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตะทา กะลิงคะรัฏเฐ ทุนนิวิฏฐะกะ พราหมะณะคามะวาสี ชูชะโก นามะ พราหมะโณ ภิกขาจะริยายะ กะหาปะณะสะตัง ละภิตวา เอกัสมิง พราหมะณะกุเล ฐะเปตวา ปุนะ ธะนัง ปะริเยสะนัตถายะ คะโต ติ ลำดับธรรมเตสนามา รอดเติงเถิงยังมหาเวสสันตะระจาดก กัณฑ์ถ้วนห้า ปางเมื่อกษัตราตังสี่พระองค์ ตังป้อแม่ลูกปากั๋นไปปลูกสร้างเป๋นฤๅษี อยู่ในเขาวงกตคีรีป่าไม้ ตะทา ในกาลยามนั้นไส้ ในกาลยามนั้นไส้ ยังมีจูจักกะพราหมณ์ผู้หนึ่ง แต่เก๊าเดิมทีมันก็อยู่ในเมืองสาวัตถีนครใหญ่ ไฟวู่ไหม้เกหา เสียโภคาเครื่องบริโภค พราหมณ์ปู่เฒ่ามันก็มาทุกข์โศกเศร้าเดินมา เถิงรัฐาเมืองกาลิงคราช พราหมณ์ปู่เฒ่ามันก็ไปสร้างฆราวาสอยู่ในบ้านตุนนวิฏฐคาม อันว่าพราหมณ์นี้นา มันก็ไปขอตานเล่าอยู่ไจ้ๆ มันก็ไปได้คำมาถงหนึ่ง จักเอาไว้ยังเฮือน ก็กั๋วโจ๋รมาลักแลลู่จิงเอา เพราะว่าเฮือนปู่พราหมณ์เฒ่านี้นา เล่าซ้ำว่ามีสี่เสา ซ้ำมาย่องแย่ง มาไหว ย่องแย่ง ย่องแย่ง แม้นว่าหมาขึ้นแกว่งหาง ก็จ๋นปอไหว แมวไอจ๋นปอจวาย หาตี้ไว้ถงคำบ่ได้ พราหมณ์ปู่เฒ่ามันก็เอาไปฝากไว้ยังบ้านตระกูลขี้ไร้บ่มีสัง นึกฝังใจ๋ใฝ่ห้อยยังนางสาวอันหนุ่มน้อย อันขึ้นใหญ่อยู่จิงลิง เพราะว่ามันเป๋นลูกยิงของปู่ขี้ไร้ กันว่าพราหมณ์เฒ่าฝากคำไว้แล้ว มันก็หนีไปนานนับว่าได้หลายปี หนีไปนานขวบคาว เขาก็ว่าพราหมณ์ปู่เฒ่าเมือมรณะ ก็เลยถอนเอาคำพราหมณ์ออกมาจุกมาจ่ายจ๋นปอหมดปอเสี้ยงมา ปอเสี้ยง บ่จ้า นานเต้าใด พราหมณ์ปู่เฒ่ามันก็แป๋งหน้าเมี้ยง สดขึ้นมาตี้เก่า เยียะมาถามหาคำเล่า จ๋าจุดจ๋าจาด เหมือนดั่งจักตื้นหยาดและหนอดเตเอา ส่วนอันว่าตระกูลพราหมณ์ผู้ถ่อยไร้ เขา บ่มีสังใจ๊ก้าหนี้คำพราหมณ์ เต้าว่ามีแต่ลูกหญิงรามหนุ่มน้อย อันเป็นสาวจีจอยนางเดียว เขาก็จึงมายกหื้อเป็นก้าหนี้คำพราหมณ์ ก็มีหั้นจะแล นา จูจะโก อันว่าจูจกพราหมณ์ปู่เฒ่า กันว่ามันได้นางอามิตตะตานี้นา เล่ามันก็นำมาสู่บ้านสู่จองของมัน เล่าพราหมณ์ปู่เฒ่าเล้าโลมนะ ต่างๆ นานา แล้วก็เอานางอามิตตะ ตาไปเป็นเมียมัน ก็มีหั้นจะแลนา ตี้นั้นเล่า ส่วนอันว่านางอามิตตะตา กันว่านางไปอยู่กับพราหมณ์ปู่เฒ่าชรา นางก็มาปฏิบัติปู่พราหมณ์เฒ่าทุกค่ำเจ๊าแลงงายบ่ได้ขาดสาย ตึงน้ำกิ๋นน้ำใจ๊ ตึงไม้สีฟันนะ สัพพะของกิ๋นจุอันอัน นางป ฏิบัติปู่พราหมณ์เฒ่าจุวันจุคืนบ่ได้ขาดสายแลนา ตี้นี้เล่าจักจาเติงเถิงนายพราหมณีตังหลาย เขาตังหลายหันนางอามิตตะ ตาป๋ำเรินปู่พราหมณ์เฒ่า เขานั้นเล่าจึงเมือด่าว่าหื้อเมียเขาต่างๆ นานา ว่าอีห่ามึงตังหลายเหย หยังบ่ผ่อนางอามิตตะตาป๋ำเรินปู่พราหมณ์เฒ่าทุกค่ำเจ๊าแลงงายจะแลนา สู ตังหลายนี้นา สังมาขี้คร้าน ตี้นั้นส่วนอันว่าเมียพราหมณีตังหลาย เขาตังหลายจุหนอคนคน ก็มาประสุมจุมนุมกั๋นว่า ดูกราเปื้อนเจ้าเฮาตังหลายเหย แต่ก่อนเก่าผัวเฮานี้นา เล่าบ่เกยมาว่าหื้อเฮาขี้คร้านเนอนา ตั้งแต่อีสามาแจ๊แมะมาอยู่บ้านเฮา ผัวเฮาจึงมาด่าว่าหื้อเฮาขี้คร้าน เฮาปากั๋นไปไล่หื้อมันหนีเสียจากบ้านเฮาบ่ดีจา ตี้นั้นส่วนอันว่านางพราหมณีตังหลายเขา ตังหลายก็ปากั๋นไปเต๋มดอนทรายต้าน้ำ ไปฮ้องว่านา ไปฮ้องด่าซ้ำนางอมิตตตาเป๋นโกลาหล เขาจุคนคนมาด่าว่า มึงนี้นายังเป๋นสาว จีจอย ป้อยมาเอาพราหมณ์ผีต๋ายแก่เขา มึงจุ่งหนีไปสู่บ้านเก่าป้อแม่มึงเสียเต๊อะเนอ ตี้นั้นส่วนอันว่านางอมิตตตา นางก็บ่สามารถอดอยู่ได้ นางก็ร้องร่ำไห้รีบมาเรือนนะ จูจกพราหมณ์เฒ่าเสือนต๋าผ่อ ซัดต๋าล่อหันเมียฮักมันฮ้องไห้มา พราหมณ์ปาละแก่เฒ่าจึงถามนางไปว่า นางน้องปี้ไห้อะสังจาหา หรือว่านางไปจกกวงไม้เสียแตนหลายไล่ขบมือนาง หรือบ่อั้นนางไปจกกวงไม้ซาง งูจงอางสร้างรัง พกถ่มทาขึ้นง่าไม้มาจะละมาได้ไล่ตอดเกี่ยวตี๋นมือนางนั้นจา นาง จุ่งบอกหื้อกูปี้จุอันละอันเต๊อะเนอ ตี้นั้นเล่าส่วนอันว่านางอมิตตตามันจึงกล่าวว่า ปู่พราหมณ์มึงจะไปมาว่าอย่างอั้นอย่างอี้ วันนี้กูเจ็บอกเจ็บใจ๋เหลือขนาด เมียพราหมณ์ตังหลายมาด่ากูเดียว หมู่เขามาจั่วกั๋นอยู่เต๋มดอนทรายต้าน้ำ มาร้องว่ากูขี้คร้าน กำนี้กูตึงบ่ได้ ไปตักน้ำตี้ยังต้าแห่งซ้ำปอสอง ถ้ามึงบ่ปองหาข้าไป หาข้าช่วยใจ๊มาหื้อกู กูก็จักหนีไปสู่บ้านเก่าป้อแม่กูเสียแต๊แลนา ตี้นั้นส่วนอันว่าพราหมณ์ปาละแก่เฒ่า เข้าอำนาจแห่งราคะตัณหา เมียมันด่าใจ๊จำไป เฒ่าจังไรจึงกล่าวไปว่า ถ้าอย่างอั้นก็หื้อนางจุ่งไปแต่งดาข้าวไถ้และข้าวถง หื้อนางใส่ตึงของกิ๋นและของใจ๊ตังบ่อไข่ ก็หื้อใส่มาจุอันอันเต๊อะเนอนางเนอ ตี้นั้นส่วนอันว่านางอมิตตตา นางก็บ่อนนรมดันแต่งดาซ้าใส่ ยังข้าวไถ้และข้าวถง เปียได้แล้วลุกคงโยงคงโยงมาตั้งวางไว้ตัดส่องหน้ากองต๋าพราหมณ์ปาละแก่เฒ่านั้นแล้ว นางจึงกล่าวไปว่า ปู่ต๋ายห่า ปู่ต๋ายโหง จะเอาไปฮากเลือดตะปุดไตใก้ไตลอนตังใดก็เอาไปเต๊อะปู่ต๋าเพียเหย จูจะโก อันว่าจูจกพราหมณ์ปู่เฒ่า มันเปียถงได้แล้วเล่า ใส่บ่าสะปายกวานหนีลงเฮือนไป ตี้ต่ำสูงต่ำสูง ไปรอดประตู๋บ้าน มันก็มาเหลียวหลังสั่งมาเมียมันว่า หาปลาสลากอยู่ตี้ปากประตู๋ อันว่าหาปลาทูก็มีอยู่ตี้หิ้ง ตี้ผีครูกูปี้นั้น กันว่าอีนายใค่เยี่ยวก็หื้อไปเยี่ยวใส่บอกไม้หกไม้ซาง กันว่าอีนายใค่ขี้ก็หื้อไปขี้ใส่บอกซางเนอนา ตี้นั้นส่วนอันว่านางอมิตตตามันจึงกล่าวว่า ปู่พราหมณ์มันมาจ่มบุ้มบุ้มบำบำมาอยู่หั้นกาหา พราหมณ์ปาละแก่เฒ่าสะปายถงห่อข้าวได้แล้วเล่า ใส่บ่าสะปายกวานหนีล่วงเฮือนไป เยียะไปมันก็ร้องร่ำไห้เข้าไปสู่ป่าไม้และไพรสณฑ์ ลงหนตางเข้าไปสู่เมืองสิวิราช ไปถามหาตี้อยู่พระแก้วกู่บรรณศาลา เขาก็ปากั๋นมาบุบมาตี๋ ปู่พราหมณ์จีอยู่บ่ได้ ไห้เข้าไปสู่ป่าไม้ลอมคา ซ้ำว่าไปปะใส่หมาพรานเจต บุตร 32 ตัว ปากั๋นมารุมเห่า เฒ่าเล่าเก่ากลัวต๋าย หมาพรานหลายเลี้ยงไว้เต๋มป่าไม้ไล่เลยขบ ตั๋วนึ่งจื้อมันว่าปู่ตาบ มันจ่างซุบซาบจอมรอย ตั๋วนึ่งจื้อว่าปู่ดำมอย ปกหางลั่นกลางดัง ไปปับป่ายยังลอยตี๋ ตั๋วนึ่งจื้อว่าไอ้ขนยีซ้อมซ้อ มันจ่างห่มรอขบเสือ ตั๋วนึ่งจื้อว่าปู่คำเครือขบหยาบ กันมันกั้นกาบตึงบ่สวะตึงบ่วาง เอาพร้า ง้างกางจึงจักออกได้ ตั๋วนึ่งจื้อว่าไฟเดือนห้า ตั๋วนึ่งจื้อว่าฟ้าเดือนหก หันยาจกบ่ได้ไล่ตันใจ๋ ตั๋วนึ่งจื้อว่าบ่าดาวเสด็จ ลงป่าได้ 7 วัน มันก็ยังพลันคืนมารอด ตั๋วนึ่งจื้อว่าปู่ดำปอด ตาแหวน เห่าเสียงแข็งปานดั่งฟ้าผ่า ก้องตกมนแดนดง ตั๋วนึ่งจื้อว่าไอ้ด่างหางแดง เจ้ามันฮักมันแปงผูกไว้ หมาตัวนี้มันใจ๊ได้กู้อันอัน สี่ตีนยันอองเต่า ปากมันเห่าหาแลน ตามันแหงนหาฮังเผิ้งฮังฮอก หางมันซุกซอกเข้าฮูหนู หูมันฟังหาเจ้ามันเรียก ตัวนึ่งจื้อว่าอีจะเรียกใจ๋ไว หันอันใดมันก็ขบก็กาบ เจื้อหมาหยาบควายแนง ตัวนึ่งจื้อว่าผู้แสนตะวงธรณี วายวาด ตัวนึ่งจื้อว่าไอ้สายฟ้าฟาดธรณี หมู่หมาดี 32 ตัวปากั๋นมาไล่ขบ ปู่พราหมณ์เฒ่าล่นขึ้นต้นไม้ ส้านกิ่งไม้กวาน ยวะใส่ไม้กวาวเป่าเวา ไปหาไม้บ่าสีเสียดเบียด ไปหาไม้บ่าดีหมีหนี ไปหาไม้บ่าลมแรง พราหมณ์ปู่เฒ่าซ้ำล่นไปออมเก๊าไม้บ่าขามเปีย ออมซ้ำบ่จอด เสียขี้กำพร้า หยอดออกมาหน่อยนึ่ง เต้าปึ่งขี้ควาย มันก็ฮ้องหมาตังหลายมากิ๋นก็บ่เสี้ยง พราหมณ์ปู่เฒ่าแป๋งหน้าเมียงลับแลลับแลอยู่ตี้เก๊าไม้ นับดูหมาตังหลายว่า นึ่ง สอง น้องเสิง แม่อีงอด แม่อีแงด ภะคะวา ภะคะวำ โยมตี๋นต่ำ ป้ออีหนอ แม่อีแนะ นับเถิงหมาแม่แจ๊ะ ก็มีอยู่ 32 ตัว แล้วพราหมณ์เฒ่ามันก็มาเกาหัวและยีเขี้ยว เฒ่า ปากเบี้ยวตับดำ ปากบ่เป๋นกำบีไห้ มันจ่มซาไส้ว่ามันเสียของจะแลนา มันจึงกล่าวว่า โอย โอย โอยหนอ ใผยังฮู้ตี้อยู่ของพระเวสสันตฤๅษีก็ นั้นจา เจตบุตรโต ตี้นี้จักจาเติงเถิงนายพรานเจตบุตร ได้ยินเสียงหมาเห่าก็ฟั่งล่นเข้ามาตี้เก๊าไม้ หันพราหมณ์เฒ่าจังไร ขึ้นหน้าไม้ธนูสิงห์หมายจักยิงปู่พราหมณ์เฒ่าแก่ชรา ปู่พราหมณ์จึงกล่าวว่า ดูกะราหลานรักอีปู่เหย อันว่ากูปู่นี้นาเป๋นคนใจ๊ของพระเจ้าสญชัย ต้านบอกหื้อกู มาอาราธนาลูกต้านพระยาเวสสันตรฤๅษี สิกไปแล้วกลับไปเสวยเมืองสองตีสอนเจ้าสีปีจะแลนา พรานเจตบุตรนึกว่ากำนั้นมีเตี้ยงแต๊ จึงแอคำแม่ไล่มัดหมาตังหลายตึง 32 ตัว แล้วก็มาดาขันข้าวหื้อพราหมณ์เฒ่าเล่าเก่า ชูชกกิ๋น บอกหนตางเข้าไปสู่เขาวงกตหนอคิรี อันเป๋นตี้อยู่ของพระเวสสันตรฤๅษี ก็มีวันนั้นแลนา นิฏฐิตัง กิริยาสังวัณณนา กล่าวยังมหาเวสสันตรชาดก กัณฑ์ตี้ 5 จื้อว่ากัณฑ์ชูชก อันประดับประดา ไปด้วยพระคาถาว่าได้ 79 คาถา นิฏฐิตัง ก็บังคมสมเร็จเสด็จ สาธุ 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 เอา จบลงไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ธรรมมหาชาติเวสสันดรชาดก กัณฑ์ถ้วน 5 กัณฑ์ชูชกเนอะ จบลงไปนะ ขอบคุณป้อน้อยปันเนอะ ขอฟังมานะ ปู๊น ว่าอยู่เวียงหนองล่อง ต้นผึ้ง แล้วก็แม่น้อย อินยาศรีเนาะ ลำปาง ซึ่งเป็นโยมอุปัฏฐากนะ อาจารย์มหาสมชาติ ชาตปัญโญ ตวย แล้วก็แม่ทิศเน่อ บ้านเจริญนะ บ้านเจริญก็คือบ้านปากตางเจริญเนาะ เอาปอนธรรมเน่อ ตึงหลวงตึงหลายกันเน่อ เอาปอนธรรมก่อนแล้วก็ว่ากันเนาะ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา ภะวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อ้าว สาธุ อยู่ดีมีสุขเหมือนกันกู้เกาะกู้คนเน่อ บุญฮักษาก้ำจู ก็ลืมประกาศไป ศรัทธาญาติโยม วันที่ 25 นี่เน่อ 25 มิถุนานี่ก็ตางวัดห้วยดินจี่ ตำบลสันติสุข อำเภอ ดอยหล่อเฮานี่นะ ในเมตตาบารมีธรรม พระอาจารย์คลองธรรม เจ้าอาวาสเปิ้นก็ฝากประกาศมาว่า เปิ้นจะมีงานประจำปีประเพณีเน่อ สรงน้ำพระธาตุตวยนะ วันที่ 25 วันติ๊ดพอดี ที่วัดห้วยดินจี่ ตำบลสันติสุข อำเภอดอยหล่อเฮานี่นะ แล้วเปิ้นก็จะมีการฉลองตราตั้งเจ้าอาวาสตวยเน่อ เปิ้นจะฉลองการตั้ง ฉลองอายุวัฒนมงคลตวย ในวันที่ 25 เนาะ ไปกินไปตาน ไปร่วมมุทิตาจิตด้วยกันเน่อ แล้วตะเจ๊านี่ครูบาเปิ้นปะตุ๊ลุงก็เอาจดหมายก้อมมานี่ เปิ้นว่า อาตมาภาพนะ พระครูกัลยา ณธรรมนิวิฐ ครูบาเจ้าเสาร์คำ ถาวโร เจ้าอาวาสวัดหลวงศรีเตี้ย มีความยินดีขอเรียนเจิญ เจริญพร คณะศรัทธา คณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลายทุกๆ ท่าน เจิญจวนนะ ไปร่วมงาน ทำบุญอายุวัฒนมงคล ฉลองอายุวัฒนมงคลของครูบาเน่อ ครบ 75 ปี ดู ศรัทธา ครูบาอายุ 75 ปี พรรษา 55 พรรษาเน่อ ในวันที่ 4 กรกฎาเน่อ เดือนหน้านี่นะ 2566 ณ วัดหลวงศรีเตี้ย เน่อ ครูบาเปิ้นจะฉลองอายุ แล้วก็ทำบุญอายุเปิ้นตวย ที่วัดหลวงศรีเตี้ย วันที่ 4 กรกฎานะ พร้อมกันนี้ก็ขอขอบคุณเจริญปอนทุกๆ ท่านที่มาร่วมกินร่วมตาน ร่วมแสดงมุทิตาจิต ใผจะไปเป๋นเจ้าภาพเนาะ สังฆ ทาน จะไปเปิดโฮงทานก็ดี ก็เจิญกั๋นได้เน่อ ตี้วัดหลวงศรีเตี้ยนะ ครูบาเจ้าเสาร์คำนี่เป๋นศิษย์ก้นกุฏิของครูบาเจ้าสุรินทร์ สุรินโท ตี้ปลุกปั้นทำหื้อยอดรัก สลักใจ ดังทั่วประเทศ ยามเมื่ออั้นเปิ้นดังแต๊ว่าแล้วนะ เปิ้นมาทำบุญวันเกิดครูบาสุรินทร์ ครูบาสุรินทร์ก็เจิมกั๋น แล้วก็เปิ้นเจิมหน้าผากหื้อนะ เปิ้นปั๋นโชคอวยชัย ต๋อนนั้นก็ยอดรัก สลักใจ ก็เลยดังขึ้นมาได้ หลายๆ คนตวยนะ ศรัทธาญาติโยมเน่อ กิ๋นตานงานปอยตี้ไหนก็ปากั๋นไป ยังแถมหลายๆ วัดเน่อ ตี้เปิ้นจะมีก๋านมีงานนะ เดี๋ยววันพูกเจ๊าก่อน ตุ๊ลุงไปประกาศโดยรวมเนาะ ตุ๊ลุงก็มีข้อมูลนะ ครูบาอาจารย์ส่งไลน์มาพ่องก้านะ เริ่มหลายแล้วเนาะนะ เดือนหน้านี่ก็มีประปราย แล้ววันพูกนี่ก็เป๋นวันเสาร์ ตุ๊ลุงก็จะเข้ารายก๋าน แล้วก็เฮาจะมีกิจกรรมเน่อ ยกวัดมาบ้านแถมแล้ว ยกวัดมาบ้าน ก็หมายความว่าเฮาจะมีก๋านไหว้พระฮับศีลเอกะเนาะ พูกเป๋นวันศีลพอดี จับพอดีโลเน่อ ทำได้ไปวัดก็จั่วเนี่ย อีแม่ติดต่างติดเต้งก็เป๋นหยังอะเน่อ จั่วเนี่ย จั่วตุ๊ลุงทาเนี่ย ตุ๊ป้อติ๊บเขานี่ ตุ๊ลุงติ๊บเขา วันพูกนี่ก็เป๋นวันเสาร์ เป๋นวันเสาร์ด้วยกั๋นเนาะ เป๋นวันเสาร์ตวย แล้วก็วันศีลตวย เดือน 9 ดับ วันพูกนี่เน่อ ศรัทธาเน่อ เกาะตองเกาะสัง ห้างโคห้างคอไปวัดไปวา สาข้าวจังหันก๋านต๋ามวาระโอกาสเฮาจาวพุทธเนาะ ตุ๊พระบะเดี่ยวก็บ่ใจ้มีหลาย ศรัทธาญาติโยม บางตี้บางแห่งบางวัดบางวาก็ร้างกั๋นไป บ่มีตุ๊ก็มีนะ ศรัทธาเน่อ ผ่อกอยดูแลกั๋น มี ตุ๊อยู่วัดก็ได้เฝ้าถ้วยเฝ้าจ๊อน ก็ศรัทธาก็เกณฑ์กั๋นมานอนหั้นน่ะนะ เกณฑ์กั๋นมานอนวัดนอนวาเนาะ ศรัทธาเนาะ ฉะนั้นก็จะไปลืมเน่อ กิ๋นตานตี้ไหน เฮานี่ตานนี่ซอบตานแต๊ๆ ศีลนี่ก็ปอให้พอดี แฮงไปกว่านั้น ภาวนานี่ก็บ่ค่อยมีนะ กิ๋นตานตี้ไหนก็ไป มีงานที่ไหนวัดไหนก็ไป บ่ว่าวัดใกล้วัดไกล วัดของเฮาก็จะไปลืมนะ วัดของเฮานี่ก็เป็นวัดหลักที่เฮาปู่ย่าตาทวดเข้าวัดเข้าวา จะว่าเลื่อมใสวัดนี่เฮาวัดไปปู๊น ใจเฮาก็อย่างว่า อย่างลุงว่าเนาะ คนเฮา ตุ๊เจ้าเสด็จตนเดียว จะมาแปงใจหาคนตึงบ้านมันก็บ่มีนะ ศรัทธาต้องแปงใจหาตุ๊เจ้าพ่องเอกะเนาะ ขอหื้อเข้าใจกัน เปิ้นเรียกว่า ปี้ฮู้สองน้องฮู้หนึ่ง ตุ๊เจ้าก็บ่ใจ้ฮู้ไปหมดนะ บางตนบางองค์เปิ้นก็มาบวชเก่า มาบวชใหม่เนาะ บวชใหม่ แล้วก็สำเร็จก็ผิดแผกแตกต่างกันไป มันก็สมองหรือว่าความคิดก็จะขาดเขินกันไปหน้อย มีเพิ่มเติมแม่กันทนี สายยะ แม่ชีกันทนีอยู่ปู๊น เวียงป่าเป้าปู๊นเน่อ แม่ชีกันทนีอยู่เวียงป่าเป้า ศรีวิไล กราบไหว้สาตุ๊เจ้า สาธุ สาธุเนี่ย โอ้ พระครูสุทัศน์วัดนางแลเน่อ ลำปางเนาะ วัดนางแล อันนี้เปิ้นก็ตั๊กตายมาตังหลายเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ได้กินได้ตานกันไป วันพูกเจ๊าก็มาปะกัน กิจกรรมงานโทรไป ตอนนี้ไปก็เหลือเวลาแถมบ่หลาย ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงก็จบรายการ ตุ๊ลุงก็จะลองเช็คคลื่นเช็คสายรอบสองสุดท้ายเนาะ เป็นการเช็คคลื่นเช็คสายสุดท้าย ใผจะโทรมาแสดงความคิดเห็นกัน หรือว่าจะมาเช็คคลื่นเช็คสาย มา ฟังกัน เป็นจะใด ชัดเจนดีอยู่น่ะเนาะ โทรมาที่เบอร์ 089 955 6506 ตะเจ๊านี่ตุ๊ลุงก็ฟังตุ๊ปี้เก่งเนอะ ตุ๊ปี้เก่งนี่เปิ้นว่าอยู่วัดสบหาน เปิ้นเล่าถึงเรื่องอันนี้กะ เรื่องพระคิลานุปัฏฐาก ตุ๊เจ้า อสม. นะ เจริญปอน อ๋อ ไหว้สาครับ หลวงพ่อครับ โอ้ย ยังไหวนะ หลวงพ่อกฤษ ชกทีละหมัดก่อนนะ เดี๋ยวก็ชกสองหมัดนะ หลวงพ่อกฤษเนาะ ชกทีละหมัดก่อนเนอะ เดี๋ยวถนัดแล้วก็ชกสองหมัดเลย เก่งนะเนี่ย สุดยอดเลย สุดยอดเลย ปงจ้อเลยนะ หายไปไหนก็สงสัยจะเข้าไปหาหมอจริงๆด้วย เดี๋ยวก็ฟัง ขอบคุณครับ ไหว้ นมัสการหลวงพ่อครับผม อ้าว เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่โยม 0899556506 อ้าว โทรกันเข้ามา เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ สิงป้อยนี่ ไชยปราการ แม่สีทอนนะ เจ้า แม่สีทอน ยอมตามฟังสักกำ น้องบูเนาะ น้องบู ไชยปราการ เจ้า เจ้า พระบาทอุดมวันนี้ โอ้ พระบาทอุดมเนาะ เจ้าไปว่าเพิ่นดังอ่ะ เชื่อแล้ว เชื่อกำก่อน ซิมดังวันนี้ เดี๋ยวนี้ดังแล้วเนาะ เจ้า ครับ กำลังใจนะตุ๊ลุง ขอบคุณหลายๆเด้อเจ้า สาธุ สาธุ อ้าว ไชยปราการก็มาแล้ว แม่อายก็มาแล้ว เดี๋ยวนะ มันติดนี่ เดี๋ยว เจริญปอน ไหว้สาครับ ตุ๊ลุงครับ ไหว้สาบารมีธรรมครับ อ๋อ น้องเบลอะ ครับผม โอ้ น้องเบลมาแล้ว ชัดเจนดีเหรอ วันนี้ชัดเจนดี ขอให้ตุ๊ลุงอยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพแข็งแรงทั้งกายทั้งใจ อยู่ไปเมินๆนะครับผม ขอบคุณหลายๆเนอะ น้องเบลเนอะ ไหว้สาตุ๊ลุงนักๆเลยครับ ไหว้สาครับผม ครับ สาธุ สาธุ น้องเบลเนอะ เปิ้นก็มาปันโจกอวยใจตุ๊ลุงตวย น้องเบลก็เหมือนกันเนอะ สุขภาพแข็งแรงนักร้องเนาะ ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่อยู่ตางใด อ๋อ เปิ้นเจ้าดอกยาอยู่อำเภอไพรพาด จังหวัดลำปางเจ้าตุ๊ลุง แม่แก้วอะ แม่เทียนเจ้า แม่เทียนนี่เนาะ เจ้า แม่เทียน แม่เทียนอยู่บ้านไหนก่อ ฟังคืออยู่บุญญาบาตรนะตุ๊ลุง ฟังบุญญาบาตร อยู่หนองยาวอะ ลำปาง เนาะ เจ้า พระเจดีย์เจ้า ตุ๊ลุงเจ้า อ๋อ ยินดีหลายๆ นะแม่เนอะ แม่เทียนเนาะ เจ้า ลำปาง แม่เทียนฟังบุญญาบาตร เป็นกำลังใจให้ตุ๊ลุงเนอะ ขอบคุณแม่เทียนเนอะ ลำปาง ลำปาง เนาะ ไหว้สานะเจ้า ตุ๊ลุง ขอบคุณหลายๆ อาศัยก็คืนอยู่เข้ามาแถม เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า ลุง แม่ปราณี แม่นเนอ เจ้า แม่นละเจ้า อันนี้ แม่มอขี้เหล็ก ได้ยินข่าวว่าตุ๊ลุง ว่าไข้อันสบายดี ดีแล้ว ดีมาพ่องแล้ว ดีแล้วเนาะ แต่ยังบ่เต็มร้อยเตื้อ ตุ๊ลุงก็ไปออกงานนิดๆ หน่อยๆ อันนี้ คืออยู่ดีมีสุข โอ้ ขอบคุณหลายๆ กินข้าวลำน้ำลง มีพละกำลังแข็งแรงเนาะ เพื่อขวัญอยู่กับเจ้ากับจองเด้อ โอ้ สาธุ ยินดีแม่ปราณีเด้อ เจ้า สาธุ เจ้า สาธุ เจ้า เอ้า เอิ้นไปตางหน้า นุ่งสุงซองตวยเนอะ น้าคำเขา น้าพันเขา ปอเล่งโหลดเขานี่ น้าถิ่นเขา ตู้สบายดี เจริญปอน แม่จันทร์ปางิ้วเจ้า แม่จันทร์ฟังตั้งคืนใด แม่จันทร์ ลุ้นเอาใจช่วยตุ๊ลุงขนาดเลย เต้ทำมาเลยนะ แม่จันทร์ปางิ้วเนาะ เจ้า ฟังอยู่ ฟังตั้งแต่แรกแล้ว ช่วงแรกบ่ได้โทร เพราะว่ามันเป็นโทรศัพท์เครื่องเดียว โอ้ เจ้า เดี๋ยว เดี๋ยว ปา เจ้า งิ้ว เจ้า ตุ๊ลุงหายดีแล้วเนาะ สบายแล้ว เนาะ ปอยังแขวนน่ะเนาะ เจ้า วันที่ 15 พุ้นน่ะ ไปปะกันที่นี่นี่ วันพุธนี้ก็ที่วัดครูบาแดงเด้อ ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม ท่านมหา เปิ้นจะไปร่วมทำบุญตัวแทนคืนสีขาว ตุ๊เจ้าตังเฮา ที่วัด เจ้า วัดชลทาน อ๋อ พระครูชลทานพิทักษ์ วัดอันแม่ห้องไคร้ เปิ้นส่งน้ำประทานไปกินไปตานกันเด้อ ที่วัดแม่ห้องไคร้ ยินดีแม่จันทร์เด้อ เจ้า แม่จันทร์ เจ้า เจ้า ปางิ้ว เจ้า วันพุธนี้ก็ยกวัดมาบ้าน เจริญปอน ข้าพเจ้าเจ้าตุ๊ลุง อ๋อ อันนี้แม่หลวงสายฝนนะ เจ้า เจ้า โอ้ ไม่ได้ฟังเสียง มัน น่าจะ ที่อยู่ของน้องมาเจ้า จันทร์ คุณ ปอยังแขวนน่ะเนาะ เจ้า สาธุ สุขภาพดีเด้อ ให้สมบูรณ์สมบัติอย่างเมื่อก่อนเด้อ เปิ้นนั้น วินวักไว้ให้วันศุกร์ได้ออกละ ตุ๊ปีเก่งเปิ้นมาแทนฮะ นั่นแหละค่ะ เจ้า ก็ดีละ มันก็เบาบางไปหน่อยเนาะ เจ้า เจ้าก็ปะท่านพระครูเนาะ เปิ้นก็ไปมุทิตาจิต สืบชะตาปุกกะ ที่ตุน เพิ่น เจ้า แล้วเดี๋ยวขอตวยเปิ้นมาให้กะ โอ้ ก็เกรงใจเปิ้นนะ โกเปิ้นมาส่ง ก็เลยขอสอบ ถาม มาก็เพิ่นจะไป จะไกลอยู่นะ อันนั้นก็ โอ้ จะไค่ออกปากแล้วเจ้านะ เจ้า ตุ๊ลุงมันมีรถเนี่ย เดี๋ยวก็เกาะเกี่ยว ขอตวยเปิ้นไปอะเนาะ ซื้อสักคันค่ะ เนี่ยมีคุณค่าเปล่าเนี่ย ขอบคุณแม่ลูกเนอะ สาธุ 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 เจ้า น้องผาขาวเนอะ น้องผาขาว เอิ้นไปตางปอครูชัยเฮาตวยเนอะ ปอครูเก่า เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า อุ้ย สาวคุ้มตะวันนะ เฮ้ย ไม่ใช่กะ แม่บุญปัน เจ้า แม่บุญปันมาแล้ว สบเตี๊ยะ เมื่อแล้วแต่ไม่ได้ยิน น่ากะ สบายดีแล้วเนาะ ปอหายปอดี ก็ปอ เจ้า ปอไปได้ ก็กินยาตวยบ้ากันเนาะ เจ้า ก็เรื่องนี้เฮามันก็ถึงแก่วัย มันก็เจ็บหั้นเจ็บนี่ มันหูมีหูหมอมานะเนาะ เฮาต้องรักษา เจ้า ร่างกาย สังขารเฮาดีๆ ถึงว่านี้ก็กำกินนะ วันนั้นก็ผิดน้ำปูนะเนาะ ว่าเขากินไม่ได้แล้วไง เดี๋ยวนี้เอาไม่ได้แล้ว บ่รู้กันหั้นก็บ่เสียดาย ผมพอว่าตุ๊ลุงเนี่ยกินเน้อนะ ผิดน้ำปูนะ ถ้าเข้าโฮงยา กินน้ำปูก็ได้แล้ว กินอาหารบ่เลือก กินไก่ กินควายเผือกน้ำปู พยาธิบ่สู้ เลยเข้าโฮงยาเนี่ยเนาะ เจ้า แม่บุญปันสบายดีเนาะ เจ้า สบายดีเหมือนกันนะเจ้า เฮาไปปะกันเฮาได้ 15 หล่อเต้นบุญเนาะ เจ้า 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 เก่งเนอะ โอ้ ขอบคุณแม่บุญปันเน้อ เจ้า ขอสาธุ ไหว้สาเจ้า โธ่ แม่บุญปันนี่ จะไปไหนนี่ ซองกั้นรถตู้วัน เจ้ากับป้าแม่บุญศรีสร้างเล็งนะ เปิ้นก็มาทำบุญเตียนฮะ ที่วัดต้นผึ้ง เจริญปอน รีบกอบรีบโกย รีบถ่อรีบพาย ตลาดจะวาย สายบัวจะเน่า แม่จันสมเนาะ แม่จันสม มานี่ก็ ฮะ ก็ที่ว่าน้ำปูมาถวายนี่ น้ำลายใหญ่อะเนาะ หอมได้ละ จัดมากอะ อันใดกินบ่ได้อย่าไปกินนะตุ๊ลุง แต๊กะ แต๊กะ กำกิน กำกินกันในหูละ กำกินก็แต๊เลย โอ้ แม่สมนี่สิ กำกินเนี่ยแต๊ๆ อันใดบ่ได้กิน ต้องกินติ๊กอะ บางทีน้ำพริกน้ำสังนี่ก็ผิดไปก็ปีนี้แหละ ขะแหนมไปผิดลาบแล้ว ผิดแกงเห็ดหอมกันแล้วกันเนี่ย เห็ดหอมได้หมดเลยละกันเดี๋ยว นี้ โอ้ เจ้าก็ไปฉันปู้นกับวัดต้นผึ้ง โอ้โห เจ้า สองถ้วยกันนี่ ฝนมันตกแล้วกันเดี๋ยวเนี่ย ก็ 200 ไปเช้าอ่ะเนาะ ตอนนี้ก็ 300 กันนะ เจ้าปานานปั้น มันนี่ ปุ้นนะ ปานานปั้นนะ แม่ทาปุ้นนะ ทาดอนใจ เพราะว่าลิตร 300 กัน ตุ๊ลุง โอ้โห มันอ่อนอยู่ มันอ่อนอยู่ ของฝางนี่ 200 เจ้า อ๋อ มันนุ่ม แต่ว่านี่ก็วันซืนนี่ก็ที่วัดอันร่องเคือกขวาก็ 250 ก็มี วันนั้นห้วยปลาจ้อย 280 มันก็ลดไปตามกา ตุ๊ลุงก็พอมันลิตร 100 ก็ซื้อมากินเนาะ ปล่อยไอ้ ระวังไอ้โม่งดำจะบุกวัด ให้กำลังใจเนอะตุ๊ลุง สาธุ สาธุเด้อ รักษาสุขภาพดีๆ เนอะ กินน้ำ ขอบคุณหลายๆ น้ำอุ่น มากๆ เจ้า จ้า อ้าว ต่อไปก็ นมัสการนะเจ้า อ้าว ให้กำลังใจเจ้า จบ แม่ปิ้นคุณมาปิดสายเนาะ ตุ๊ลุงก็ขอยุติการฮับสายกันเนอะ ไผมันต้อมเต้น พุธเจ้าก็โทรได้ใหม่เนาะ จบเวลาตุ๊ลุงพอดี ขอบคุณกู้เสียงกู้สายเนอะ ที่เปิ้นโทรมาเป็นกำลังใจ ก็ดีเนาะ ก็มีแม่ หลวงพ่อกฤษรอบสองนะ พุทธอุทยานปางโม่ โอ้ ใคร่หันได้แต้ ใคร่ไปไหว้ไปสา ก๋ายไปเมืองฝางไปแว่ก่อนละ แม่สีทอน หนองบัวไชยปราการเนอะ แม่สีทอนก็ฟังอยู่ ฟังจากพระบาทอุดม น้องเบี้ยวนักร้องนี่ แล้วก็แม่เทียนเนอะ จากปุ้นลำปาง แม่เทียน แม่ปราณี แม่เมา ขี้เหล็กฝางเนอะ นะ ขอบคุณเนอะ แล้วก็แม่จันป่างิ้ว แม่หลวงสายฝน ใจกุณะ หนองผาขาวเนอะ แล้วก็แม่บุญปัน สบเตี๊ยะ ก็จะไปกินไปตานด้วยกันอยู่ แม่จันสม มณีจักร อันนี้ก็อยู่แม่อายเนอะ อยู่แม่อาย ก็ต้องขอบคุณ 18 สายก็พอดีอะเนาะ วันพุธนี้ตุ๊ลุงก็ได้สวดธรรมเทศน์ หลังจากที่แล้วกิจกรรมยกวัดมาบ้าน ไหว้พระรับศีลแล้วก็จะสวดธรรม ธรรมกำเมือง จะธรรมบรรยายก็แล้วสวดพอกันเนอะ ก็มาปะมาพบกันพุธเจ้า ค่ำวันเสาร์ ในวันพุธนี้เนาะ จบ ออกรายการ จบรายการแล้วตุ๊ลุงก็จะเดินทางไปที่วัดต้นผึ้ง เพลงหนองล่อง ทำการไปช่วยการช่วยงานไปเองเนาะ เอาละ ขอความสุขความเจริญเนาะ จงบังเกิดแด่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อยู่ดีมีสุข มีความสุขกายสบายใจ พ้นจากภัยไกลจากเวร มุ่งมาดปรารถนาสิ่งหนึ่งใดขอสมดังความมุ่งมาดปรารถนาจงทุกประการเนาะ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง